ชวนให้คิดอนิจจัง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธา ท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีผลใคร ๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม ้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่า กลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลัง ศักดิ์สิทธิ์บนนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะคนลุกคนชัน ส สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อ ย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหลอก เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรั บนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหลอก เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ ยศและลาภหาไปมิได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายไว้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ ตื่นเจ้าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น ก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง กราบนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุโตนจุองค์ กุวัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักที่พักสงฆ์ตวย เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคุณดี หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๋ญิงตังหลาย แตกตื่นมืนต๋ามาแล้ว ก็มาหมุนคลื่นมาฟังรายก๋าน สัพเพเหระ ปกิณกะ ขอนลุงใกล้แจ้ง รายก๋านเสียงธรรมแสงทอง รายก๋านเสียงธรรมแสงทองนี้ก็ฮับผิดชอบบริหารเวลา ดำเนินรายก๋านโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายก๋านอยู่ตี้บุญห้องส่งของวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำคืน ในขณะตี้เปิ้นหลับนอน พักผ่อนสายต๋า พักผ่อนกายา เกมบ่าเกมแฮง มาต่อสู้กับเวกก๋านงานในวันรุ่งขึ้นต่อไป เพราะก๋านพักผ่อนนอนหลับนี่เป๋นก๋านพักผ่อนตี้ดีตี้สุดนะ บ่ได้กึดบ่ได้ซังสักอย่างนะ หลับไปวอยๆ ตื่นขึ้นมาก็แช่มชื่นสดใสนะ แต่ในขณะเดียวกั๋น สว อย่างเฮานี่ กันตื่นมาแล้วเป๋นอันว่าบ่ใค่หลับไปแล้ว เมื่อว่าบ่ใค่หลับ เฮาก็มาฟังรายก๋านตุ๊ลุงนี่ นะ ประคับประคองหื้อมันรุ่งมันแจ้งนะ เป๋นกู่เป๋นกีมกั๋นในยามเจ๊ายามค่ำคืน ตุ๊ลุงก็สรรหาเนาะ ค้นหาคติธรรม กำสังกา หมายความว่าทำก๋านบ้านนัก ค้นคว้าโลก อันใดดีจ๊า อันใดบ่ดีจ๊า อันนี้นำเสนอศรัทธาญาติโยม เอาธรรมมาเตศน์พ่องก๊า มรดกธรรมสาธโว บรรยายธรรมบรรยาย ณ โอกาสบัดนี้พ่องก๊า นิทานสาดกในธรรม คติธรรมในอินเทอร์เน็ตก็ดีนี่ ศรัทธาญาติโยม เป๋นข้อคิดประจ๋ำวัน นะ มีข้อคิดสะกิดเตื๋อนอกเตื๋อนใจ๋เฮาศรัทธาตังหลาย แต่ก็อย่างว่าเนาะ มีกะ สว ฟัง ละอ่อนหนุ่มเขาก็หลับกั๋น เขาเยก๋านเยงานนะ ก่อนอื่นตี้ตุ๊ลุงจะเอิ้นเอ่ยไปตังคลื่นบุญแห่งสถานี วิทยุแต่ละคลื่น แต่ละคลื่นตี้เปิ้นมีน้ำจิตน้ำใจ๋งดงาม นำเอารายก๋านของครูบาอาจ๋ารย์ กู้ตุ๊นกู้องค์ ไปออกในสถานีของเปิ้น แล้วก็แผ่ผายกระจายเสียงไปหื้อต้านผู้ฟังตี้อยู่ตังบ้านตังจองเนาะ อยู่ตี้ไหนก็ฟังกั๋นได้ นอนฟัง นั่งฟัง ยืนเตียวไปมา ทุกอิริยาบถสี่ ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟไปโตยนะ ก็ฟังกั๋นได้นะ ก่อนอื่นนี่นะ ตุ๊ลุงจะไหว้พระก่อนเน่อ เปื้อความเป๋นสิริเป๋นมังคละเป๋นมงคล กับต๋นกับตั๋ว ครอบครัวเฮาอยู่เย็นเป๋นสุข ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย เคราะห์เจ็บบ่หื้อมาใก้ เคราะห์ไข้บ่หื้อมากาย มีสรีตีฆาอายุหมั้นยืนยาว อยู่ก้ำจูวรปุทธศาสนาไปเหิงเมินนานเน่อ พร้อมแล้วก็กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อะภิปู jayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นเก๊าปิ้นโหนำสวดมนต์ไปปิ้นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าตังสามประการเนาะ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอารามข่วงแก้วตังสาม มาปกป้องฮักษาดูแลพระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรเจ้าเปิ้นอยู่กับวัดกับวา มาปิ้นหน่อเน้อนาบุญ ศรัทธาได้มาทำบุญสักการะปูจากราบไหว้ ปิ้นเก๊าปิ้นกันในการปกสร้างห้างแปลง ขุดน้ำบ่อก่อกำแพง ปฏิบัติปัดกวาดวัดวาอารามเนาะ มาปิ้นหน่อเนื้อนาบุญ มานำศีลนำตาน ไปพระมาปันศีลปันปอน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จุ่มอกจุ่มใจ๋ กลางวัสสาอี้เฮาก็ไปฟังเตสน์ฟังธรรมกั๋น ตุ๊เจ้าพระเณรก็เตสน์น้ำเตสน์ธรรมหื้อฟังเอี้ยกะเนาะ ป้อออกแม่ออกศรัทธาเขาก็ดีเนาะ ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเน้อ กิ๋นข้าวลำกิ๋นน้ำลุง ปิ้นล่มโพธิ์ล่มไทรของลูกของหลาน ตุ๊ลุงก็ขอปิ้นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋ อี่ป้ออี่แม่เนาะ ตี้เดินเหินไปไหนตังใดบ่ได้ก็เอา วิทยุปิ้นกู้ปิ้นกีมกั๋นไปเนาะ ป้อบ้านแม่บ้านก็ดี จะขับรถขับลาออกคุ้มออกโฮ ไปกาดไปหลีไปตี้ไหนก็ต๋าม มีสติก่อนสตาร์ท รถมันนักมันหลาย ขอเดินทางไปมาไปมาเนาะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทาง ทั้งขาไป ทั้งขากลับเน้อ เอาละ ต่อไปเอิ้นเอ่ยไปตางคลื่นบุญแห่งสถานีวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะภาคภาษายอง ช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมง ดังต่อไปนี้เน้อ ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรมของวัดฝายหินเน้อ ตำบลสุเต็ป อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ องคลุงในเมืองก็ฟังกั๋นและครอบคลุมกั๋นหมดเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 88.50 เมกะเฮิรตซ์นะ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงป้อใหญ่ เจ้าคณะอำเภอฝาง ขอบคุณตุ๊ปี้เลินเด้อเน้อ จ๋ำเริญ โชติธัมโม รีโมทเปิดไปละนะ ปี้น้องศรัทธาเมืองฝาง ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ตี้บ้านโฮงงัว ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์เน้อ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำนะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชน วัดห้วยตองสัก ตำบลโข่งเปา อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงอาจารย์พระครูวาปีวรมณิตเน้อ ส่วนใต้สายใต้ก็ฟังตั้งแต่เพลงบ่าเก่ามาละนะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม จากอำเภอแม่แจ่ม วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์นะ หลวงป้อใหญ่เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเน้อ ขอบคุณท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยโตย ขอบคุณสถานีวิทยุเด็กเดียวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้บ้านโจ๋ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ตี้บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเจียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์เน้อ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง และขอบคุณสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิต จังหวัดลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหานพดล สุวรรณเมธี และก็ท่านพระมหาสมชาติ ชาตะปัญโญเนี่ย อันนี้เป๋น คลื่นบุญแต่ละคลื่นแต่ละสถานี ตี้เปิ้นมีน้ำจิตน้ำใจ๋เนาะ ได้เกาะกล้องสัญญาณรายการเนี่ยนะ ไปสู่ต้านผู้ฟัง เปิ้นก็บ่ปิ้นหลับบ่ปิ้นนอนเนอะ ศรัทธาอดตาหลับขับตานอน อย่างทุกท่านเนาะ ที่เปิ้นอดถ้าดาฟังกัน ต้องขอ กราบขอบคุณในเมตตาธรรมครูบาอาจารย์เนอะ ที่เปิ้นเฝ้าสถานีเนาะนะ ได้ปิ้นหูปิ้นตา ใจ๋ใส่บ่ทอดธุระ นำเอารายการครูบาอาจารย์แต่ละตนแต่ละองค์นะ ออกสถานีกันไปนะ วันนี้เฮามาปะกันก็ตรงกับ วันพฤหัสบดีที่ 26 นะโยมเนอะ วันนี้นะ โอ้ วันนี้ 26 สิงหาคม 2569 วันนี้พร่ำว่าปิ่นวันห่อเนอะ ปิ่นวันโกนซะนะ วันนี้ปิ่นวันโกน แล้วก็ปิ่นวันเดือน 11 ขึ้นมานี่ 14 ค่ำ วันพูกนี่จะปิ่น 11 ปิงเนอะ นะ วันพูกนี่นะ วันพูกนี่จะปิ่นวันศีลใหญ่ศีลหลวงศีลเดือนปิง จะได้ไปลุงอุโบสถฟังสวดปาติโมกข์กัน ศรัทธาก็กะเกมตามปกติก่อน แล้วไปก็เกาะตองกันนะ เกาะตองก้วยตาก แดดไว้นี้ ห่อขนมก้ามสังกะยะนะ แต่บ่าเดี๋ยวนี้มันวัฒนธรรมอย่างนั้นมันบ่ใคร่มีแล้ว ไปเอาที่ไหนตุ๊ ก็กาดปู้นน่ะ ปอเลอะปอเต๋อไอ้น่ะ ไปเอากาดปอหมดอะเนาะ ฉะนั้นวันนี้มาปบมาปะกันเนาะ ปิ่นวันโกน วันนี้ก็ปิ่นวันห่อ พูกก็ปิ่นวัน เดือนปิงเด้อศรัทธา อ้าว เมื่อมาปะกันแล้ว อาตมาภาพหรือว่าตุ๊ลุง จะได้น้อมนำเอามงคลธรรม นี่ หนังสือของอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นมอบหมายถวายมาตุ๊ลุง 5 ธันวามหามงคลนี่นะ มงคลสาร นิตยสารรายเดือนเนี่ย โอ้ มีจั๊ดหลาย แต่ว่าไปนี่ มงคลธรรมนี่ก็คือการสั่งสอนอบรมของหลวงพ่อสดนะ หรือว่าหลวงพระมงคลเทพมุนีนะ หลวงปอเปิ้นก็หื้อคติธรรม หลวงปอท่านหื้อความฮู้ สั่งสอนอบรมพระสงฆ์สามเณร ในวัดทุกวัน ทุกวันหลังสวดมนต์ทำวัตรแล้วนะ เปิ้นจะสอนพระสงฆ์องค์เณรหลังจากสวดมนต์ทำวัตรแล้ว ส่วนว่าแม่ชีหรือว่าผู้ปฏิบัติธรรมฆราวาสญาติโยมทั่วไปนี่ก็จะเป็นการอบรมสั่งสอน ในรูปของพระธรรมเทศนาเนี่ย เพราะว่าต้านได้จะยกหลักธรรมเนาะ ยกหลักธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาอ้างอิง สัปดาห์หรือว่าติ๊ดนี่ก็สองเตื้อนะ ทุกวันธรรมสวนะ แล้วก็วันอาทิตย์นี่ ก็ถือเป็นหน้าที่ของสมภารเนี่ย หรือว่าเจ้าอาวาสตี้จะต้องทำหน้าที่ของครูอาจารย์ควบคู่กันไปด้วยนี่ หลวงพ่อเปิ้นสอนหยังพ่องนี่นะ หลวงพ่อสดหรือว่าพระมงคลเทพมุนีนี่นะ เปิ้นก็สอนหยังพ่อง คนตี้บ่าเกยศึกษาพระธรรมเทศนาของหลวงปอ ก็มักจะกึ๊ดว่า เอ๊ะ หลวงปอนี่ก็จะสอนกาพระวิปัสสนา ก็คงจะสอนแต่เรื่องการปฏิบัติธรรม การนั่งสมาธิ แนววิชชาธรรมกายเท่านั้นกะ อี้นะ เรื่องของทางโลก ท่านก็คงบ่ค่อยฮู้ บ่ค่อยฮู้นะ หรือว่าบ่สันทัดเต้าใดนักนะ แต่ตี้หัน แล้วก็ปิ้นอยู่นั้น หลวงพ่อสอนทุกอย่างเด้อ นี่ สอนกู้อย่าง ทุกเรื่อง สอนอย่างละเอียดละออเด้อ ทั้งการปฏิบัติก็ดี การดำเนินชีวิตทางโลก ทั้งทางโลกและก็ทั้งทางธรรม อยู่กับมนุษย์ก็หื้อฮู้ว่าจะอยู่อย่างใดหื้อเป็นสุขนะ เฮาอยู่ด้วยกันเนี่ยจะหื้อเป็นสุขอย่างใด อยู่แบบไหนตี้จะบ่เบียดเบียนกัน นะ จะต้องทำหื้ออะหยัง จะทำอะหยัง จึงจะได้ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น อยู่ในพระธรรมวินัยก็จะต้องทำตัวอย่างใดนะ ต้องประพฤติปฏิบัติตามทั้งพระธรรมและก็พระวินัยเด้อ นะ จึงจะครบองค์ประกอบของพระพุทธศาสนาเด้อ การเตรียมตัวที่จะต้องเดินทางไปสู่ปรโลก จะต้องเตรียมอย่างใดพ่อง นี่ เฮาจะเตรียมตัวไปสู่โลกหน้า จะเตรียมอย่างใดพ่อง เมื่อมีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ก็ควรที่จะต้อง มีจุดมุ่งหมายแห่งชีวิต คนตี้บ่ฮู้ บ่เคยกึ๊ด บ่เคยมีจุดมุ่งหมายนะ บ่เคยกึ๊ดเนาะ เรื่องนี้นะ บ่เคยมีจุดมุ่งหมาย ก็ต้องกึ๊ดนะ แปลว่า ก็ต้องกึ๊ดเฮ บ่าเดี๋ยวนี้นะ ต้องวางแผนเป้าหมายไว้เด้อ อย่าปล่อยชีวิตให้ปล่อยไป อย่างลอยไปลอยมาเนี่ย สุดแต่บุญแต่กรรม หรือว่าสุดแต่พรหมลิขิตอีโด ถ้าปล่อยชีวิตหื้อลอยไปลอยมา ชีวิตก็จะต้องลอยวนเวียนอยู่ใน วังน้ำวนนะ บ่มีตางหลุดพ้นออกไปจากห้วงมหรรณพได้นะ เป็นการอันพลาดโอกาสอย่างอุกฤษฏ์เลยทีเดียว นี่ ศรัทธาญาติโยมเนาะ แล้วเปิ้นก็บอกว่า ถ้าเก็บรวบรวมความปรารถนาจากกำอธิษฐานของจาวปุ๊ดทุกคน ทุกคน แล้วทำเป็นงานวิจัยนะ เอามาทำเป็นงานวิจัย ทุกคนก็จะมีความปรารถนาตรงกันอยู่เรื่องหนึ่ง คือหยัง คือปรารถนาต้องการความสุข นี่ ต้องการความสุข แต่จะสุขแค่ไหน ก็สุดแล้วแต่ละคนจะใจ๊อะหยังเป็นตัววัด มีเกณฑ์มากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ทุกคนปรารถนาความสุข นี่ ปรารถนาความสุขเหมือนกันนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ทุกคนนะก็ปรารถนาความสุขเหมือนกัน จุคู่จุคน โดยเฉพาะก็ความสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ การอยู่อย่างมีเกียรติ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีทรัพย์สินเงินทอง นี่นะ จับจ่ายใจ๊สอยบ่ขาดมือ มีอาชีพการงานที่มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่น อยู่รวมกันอย่างมีความสุข นี่ ไผก็ต้องการแบบนี้อะเด้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย หากขาดพื้นฐานที่มั่นคงด้านปัจจัยสี่เสียแล้วนี่นะ การหาความสุขจากการกระทำประโยชน์แก่ผู้อื่นก็คงยากเด้อ คงยาก หลวงพ่อเปิ้นสอน หลวงพ่อท่านจึงเป๋นตี้ปึ้งตี้ปรึกษาด้านการ ฮักษาโรคภัยไข้เจ็บตวย ด้านการหาทรัพย์อย่างสุจริตธรรม ด้านการประกอบอาชีพในการงานหื้อมั่นคง เพราะชีวิตของฆราวาสกับบรรพชิตมีความต่างกันในด้านสันโดษนะ สันโดษ แม้ แต่คู่ครองสามีภรรยา หรือว่าลูกนะ หรือว่าลูกมีปัญหา หลวงพ่อก็จะใจ๊กำแนะนำ หลวงพ่อก็จะแนะนำอย่างผู้รู้ อย่างทั้งทางโลกและก็ทั้งทางธรรมนะ ถ้าเป๋นผู้หญิงเนี่ยเนาะ ท่าน ก็จะแนะนำหื้อเป๋นภรรยาแม่ศรีเรือนดีๆ เนอะ หื้อเป๋นแม่ญิงแต๊ๆ บ่ใจ้ว่าแม่ญิง แม่ยัง แม่กระจังกุนโฮ แม่ตูดตาโก แม่คุณโคลุงลาง แม่ยางมาเหาะ แม่เลาะขอบโฮ แม่หัวไก่ขม แม่จม แม่สามบ่แล้ว แม่แก้วทันใจ๋ เอามาแชร์กันหน่อยนะลุงเนาะ หื้อเป๋นแม่บ้านตี้ดี เป๋นแม่ศรีเรือน ฮู้จักอาหาร ฮู้จักทำอาหารอร่อยๆ นี่ เนี่ย สาระ แต่งตัวหื้อสวยสะอาดสวยงาม ฮู้จักเอาอกเอาใจ๋สามีกา ฮู้ บ่จู้จี้ขี้บ่นว่านะ แล้วก็ต้องฮู้จักเพิ่มพูนทรัพย์สินสมบัติที่สามีกาเปิ้นหามาได้ตวย เนี่ย ฮักษาไว้ดีๆ นะ บ่ใจ้ได้มาแล้วก็ไปเครื่องสำอางมาแต่งหน้าแต่งตา แล้วบ่จ่างสักอย่าง การหอการเฮิน การเข้าครัวก็บ่จ่างสักอย่าง สู วันพูกนี่กูอัน ข้าจะไปเจ้านะ ลุกมานึ่งข้าว นึ่งข้าวบ่จ่าง อุ่นด้านไปกินอย่างเงี้ย มันพวกจอพักปังกันเลย มันใส่ยังพองสู ก็บ่จ่างเต็มแล้ว มันพวกตันน้ำปิงดูดดินกันเลย จื่อไว้เนาะ เมื่อฮู้จักเนาะ บริหารจัดการกับชีวิต ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองแล้ว ก็จะต้องฮู้จักประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่นตวย เช่น การบริจาค จาคะ คือการบริจาคทานเด้ เนาะ การประพฤติธรรมอยู่ในฆราวาสธรรม สังคหวัตถุสี่ประการ ทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาและสังคมเป็นต้น แน่ แต่กระนั้นชีวิตก็ยังบ่สมบูรณ์มั่นคงแต๊เตื้อ ยังแปรปรวนได้ เนี่ย หากอยู่ในโลกนี้ก็ยังอยู่ ก็หากอยู่ในโลกนี้อย่างบ่มีปัญญานี่ ปัญญาจะเกิดขึ้นได้จากการศึกษาธรรมเนอะ ปฏิบัติธรรมจากครูอาจารย์ที่มีความฮู้อย่างแท้จริงก็คือ เป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรม คือถึงธรรมได้จริงๆ บ่ใจ้มีความฮู้และก็ทักษะเท่าๆ กับลูกศิษย์นะ ความฮู้อาจารย์กับลูกศิษย์ก็ปอๆ กันนี่นะเนาะ ส่วนว่าสิ่งที่หลวงพ่อเน้นย้ำอยู่เสมอในการสอนพระ พระภิกษุสามเณรแม่ชี แล้วก็อุบาสกอุบาสิกา คฤหัสถ์ทั้งหญิงและชาย บ่เกยลืมการบริจาคทาน แน่ หมายความว่า บ่หื้อลืมการบริจาคทานเนอะ การรักษาศีล และก็การเจริญจิตตภาวนา และก็การรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ท่านเน้นทุกวันทุกวัน นี่ อันนี้ปิ๋นแหมอย่างเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ยาวอยู่เนอะ ยาวอยู่ เอาแหมหน่อยเนาะ เปิ้นก็เน้นสอนเนาะ สมบัติเงินทองเข้าของสัมปัตติที่เฮาหามาได้เก็บหอมรอมริบไว้ หรือได้จากมรดกตกทอดของป้อของแม่ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อเฮารักษาอยู่นะ เมื่อเฮารักษาอยู่ เมื่อเฮายังมีชีวิตอยู่ ปิ๋นอยู่ ก็ปิ๋นของเฮาอยู่ แน่ อันนี้ปิ๋นของเฮาหรือของกู อันนี้ของกูเอ้ยเนาะ แต่เมื่อว่าเฮาแตกกายทำลายขันธ์ไปเท่านั้นแล้ว หรือว่าเฮาล้มหายตายจาก ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็บ่ใจ้ของเฮาเสียแล้ว ก๋ายเป๋นของคนอื่นไป เสียแล้ว นี่ เป๋นของทายาทลูกหลานตานเต้า บ่ใจ้เป๋นของเฮาจริงๆ นี่ ในมนุษย์โลกเฮานี่นะ ในมนุษย์โลกเฮาผ่านไปผ่านมาเท่านั้นเอง เปิ้นว่าโลกใบนี้นะ เป๋นอันตี้แหล่งท่องเที่ยวอะ แหล่งท่องเที่ยวจะได้ตุ ก็คือคนเฮาเกิดมานี่ มาสร้างบารมีกันดู มาแอ่วดู มาชมโลกอันสวยงาม เป๋นตี้ท่องเที่ยวดู เหมือนนั้นเฮาก็ไปแล้วนี่ ไปตี้ไหน ภพไผภพมันอะนะ เป๋นภพตี้ว่าเฮาจะมาสร้างบารมี ไผใค่ไปสวรรค์ ไผใค่ไปนิพพาน ไผใค่ไปหม้อนรกก็สร้างตางสามแพร่งเนี่ยนะ สร้างตางสามแพร่งเนี่ย โลกมนุษย์เนี่ยนะ ในโลกมนุษย์ตี้เฮาผ่านมาเท่านั้นเอง เมื่อว่าบ่ใจ้เป๋นบ้านเมืองของเฮา บ่เป๋นถิ่นฐานทำเลตี้เฮาอยู่นะ เป๋นทำเลตี้สร้างบารมี มาบำเพ็ญตาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ อธิษฐาน ขันติ สัจจะ เมตตา อุเบกขาเท่านั้นเอง นี่ ศรัทธา แล้วเปิ้นก็ว่าก๋านสั่งสอนอบรมของหลวงป้อนั้น ท่านก็จะวิเคราะห์ผู้ฟังว่า วันนั้นจะสอนไผ จึงมีทั้งสอนในภาพรวมนะ ในฐานะตี้เป๋นมนุษย์คนหนึ่งนี่ ตี้ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ก็จะต้องปฏิบัติตั๋วอย่างใด รวมหมดทั้งสมมุติสงฆ์ แม่ชี หรือว่าฆราวาส ก็จะสั่งสอนอย่างเรื่องตี้ผู้ฟังสามารถนำไปประยุกต์ใจ๊ได้หมด บ่ว่าจะอยู่ในสถานภาพนักบวชหรือฆราวาส หากเข้าใจ๋ตี้ท่านสั่งสอนนะ เพราะมนุษย์ก็มีระเบียบกติกานะ มีระเบียบกติกา มีมารยาทในการครองชีวิตคล้ายๆ กัน และก็ยังแบ่งสาระก๋านสั่งสอนต๋ามผู้ฟังสามประก๋านเน่อ เปิ้นจะสอนสามประก๋านคือได้แก่ หนึ่ง พระสงฆ์สามเณร นี่เปิ้นจะสอนพระสงฆ์สามเณร สอง แม่ชีธรรมกาย นี่ สาม ผู้ครองเรือน ผู้ครองเรือนหรือฆราวาสทั่วไป นี่ เอาละ เอาเหตุเอาอี้ก่อน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอาตึกนี้ก็ได้กาไว้ก่อนเน่อ ตึกนี้วันหน้าวันใดก็จะเอาต่อให้นะ ตึกนี้จบตึกนี้อี้นะ เนี่ย หนังสือนี่มีความหมายนะหลวงเน่อ พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นเอาปั๋นตุ๊ลุง เปิ้นเอาหื้อตุ๊ลุงยะ เอาหลายก็หลายเล่มอยู่แล้ว บ่รู้ปี๋นี่มันแล้วนะหลวง หลายกะ เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะเอานี่มาใส่ ก่อนนะ อาจจะมีโฆษณานิดหน่อย เพราะอยู่ในยูทูบ ตั้งไว้เป๋นสังนี่ ช่วงแรกนี้คติธรรม เปิ้นว่า ผีสางเทวดา เปิ้นนับถือผู้ที่มีคุณธรรมในจิต นี่ เป๋นจะใดก็ลองฟังก่อนนะหลวงเน่อ ผีสางเทวดา ย่อมนับถือคนที่มีคุณธรรมในจิตเน่อ ผีสางเทวดานี่นะ ย่อมนับถือคนที่มีคุณธรรมในจิต ย่อมบ่สนใจ๋ยศเกียรติต๋ำแหน่งอันใดเลยนะ ต๋ำแหน่งเกียรติยศสูงเปียงใด เมื่อนั่งอยู่หน้ายมบาล สิ่งนั้นก็บ่มีก้า จะใหญ่มาขนาดไหนก็ต๋ามอี้นะเนาะ ก็บ่มีความหมาย เมื่อนั่งอยู่ต่อหน้ายมบาล เปิ้นเขียนใส่ไว้หั้นหมด ติดไว้หนังหมา หนังหมาอ่ะ แล้วก็สูงสุดแค่ไหน ถ้ามีความชั่วก็ถูกถีบลงนรก เปิ้นว่า ดู เนี่ย ศรัทธา มียศ มีอำนาจ วาสนาเปียงใด เมื่อมานั่งอยู่ส่องหน้าของจ่ายมบาลแล้วก็บ่มีก้า เนี่ย ยศสูงแค่ไหนก็ต๋ามเต๊อะนะ ถ้าทำความบ่ดี ทำความชั่ว อยู่ในเมืองมนุษย์เมืองคน ก็จะต้องโดนถีบลงหม้อนรก เปิ้นว่า ดู ในปรโลกวัดกันตี้ความดี ความชั่วเท่านั้นเอง นี่ จงหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลกู้วันกู้วัน ตั้งแต่วันนี้ไปอี้นะ ศรัทธา เปิ้นว่า อย่ารอหื้อต๋ายไปเสียก่อน ก่อยได้สำนึกว่า แล้วจะเสียใจ๋ว่าต๋อนตี้เฮามีจีวิตอยู่นั่นน่ะ เฮาบ่ทำบุญหยังเอาไว้สักหน้อยเลย อี้นะ มีจีวิต มีลมหายใจ๋ อยู่อย่างความประมาทเชือนแช นี่ เวลานี้ ทำบุญได้ หื้อรีบทำไปเลยนะ ทำได้ก็ทำไป เปิ้นบวชเณรภาคร้อนกาสังกา ฮับเป๋นเจ้าภาพคนตุ๊นสองตุ๊น เนาะ ฮับเป๋นผ้าไตรกาบาตรกา อันเนี้ยสูงสุดอ่ะเน่อหลวงเน่อ ฮับบิณฑบาตโบสถ์เณรนี่นะ ขนาดแม่เปิ้นจะไปตกหม้อนรกแต๊ๆ นี่ มีดอกบัวใหญ่เต้ากงเกวียนเนี่ยดู เปิ้นจะหามแม่เปิ้น กำตึงสองผาก เอา หนึ่ง สอง สาม เอาโยนใส่กระทะหม้อน้ำฮ้อน มีดอกบัวบุ่นออกดูแลมาหัว นั่นมาฮับเอาไว้ บ่หื้อแม่เปิ้น ได้ไปตกกระทะทองแดง เนี่ยบุญผาลึงอะนะ ศรัทธาเนาะ เนี่ยมีชีวิตมีลมหายใจก็อย่าประมาท แช่เชือน เชือนแช เวลานี้ทำบุญหื้อรีบทำนะ ถ้าทำได้ก็ทำ จงหมั่นหื้อตาน ฮักษา ศีล เจริญภาวนา นี่ จงหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา แผ่กุศล แผ่เมตตา สรรพสัตว์น้อยใหญ่ อย่าต้องไปเศร้านะ อย่าต้องไปเศร้าโศกเสียใจในเมืองผีเนอะดู ยามเมื่อชีวิตนี่ก็บ่ทำความดี ตายไปแล้วก็จะไหม้ นะ เดือดร้อนภายหลุน แหม บทแรกก็เน็ตหน่อยศรัทธาเนาะ บทแรก บท 161 อันนี้ 162 เนาะ คืออันนี้ใช้ได้ทุกกรณีเลยนะ ไม่ว่าจะฟันครบทุกซี่ ฟันหายบางซี่ หรือฟันทั้งปาก แถมบทหนึ่งเปิ้นก็บอกว่า อย่าฮับปากพล่อยๆ อย่าไปรับปากอะไรพล่อยๆ คือฮับไปเลยอะนะ อย่าสัญญาไผ ด่าไปส่งเดชนะ อย่าสัญญาไปส่งเดชนะ อย่าไปฮับกำไผอย่างชุ่ยๆ อีโด อย่าบอกกล่าวกำหวาน ตี้บ่มีความจริง นี่ อย่าไปบอกกล่าวกำหวาน ตี้บ่มีความสัตย์จริง คนเฮานั้นจะโกรธแค้นกันที่สุดในเวลาหลอกลวง ถูกหลอกลวงน่ะ จะโกรธแค้นที่สุด แล้วก็จะบันดาลโท สะอย่างแรงเวลาถูกโกหก นี่นะ ฉะนั้น การชอบหลอกลวงคือการสร้างศัตรูเนอะ เนี่ย การสร้างศัตรู แล้วก็การชอบโกหกก็คือการสร้างคู่อาฆาตเหมือนกัน ดู นะ ซื่อสัตย์ซื่อตรงดีกว่า ถึงแม้ถูกด่า แต่เขาก็จะบ่รังเกียจ เนี่ย เขาก็บ่จังบ่รังเกียจ อู้ความจริงบอกหื้อดีกว่า นะ บอกอู้ความจริงไปดีกว่า ถึงเขาจะโกรธแต่ก็บ่เป็นคู่อาฆาตเฮา เนี่ย คำหลอกลวงจะถูกเผย ออกมาจนได้ กำอู้จริงนะ คำพูดจริงจะประกาศความดีงามของผู้พูด ของผู้อู้นะ จงฮักษาความจริง จงพูดคำสัตย์จริง นะ จบไปทั้งบทนะ นี่ก็เน็ตเหมือนเด้อ เน็ตเหมือนกัน ศรัทธาญาติโยมตั้งหลาย อีกบทหนึ่งนะ มีสองสามบทเกิน ศรัทธาเอามาเสนอหื้อศรัทธาได้ฟัง ก็เดี๋ยวสอนอย่างอื่นมาแถมเองกะ อันนี้เรื่องสติเนอะ สติสัมปชัญญะ แน่ บทที่ 163 นี่นะ สตินั้นจ๋ำเป๋นจะต้องฝึกไว้เนอะ สติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะก็คือความรู้ตัวนะ เพราะสติเปรียบเหมือนผู้กุมบังเหียนของม้า แน่ ศรัทธา ผู้กุมบังเหียนของม้านะ สตินะ เปิ้นเปรียบเป๋นปูนเกินนะเนาะ ถ้าเป๋นรถเนี่ย เปิ้นเปรียบเป๋นเบรกห้ามรถเกินนะ สตินี่นะ เมื่อจิตออกนอกลู่นอกตางก็จะสู่อารมณ์อกุศลนะ คืออกุศลในบ่ดีนะ จงใจ๊สติกำกับจิต นี่ แล้วก็น้อมจิตไปสู่อารมณ์กุศลตี้เฮาชำนาญน่ะ การน้อมจิต ไปสู่กุศล ท่านสาธุชนควรฮู้จักอนุสติ 10 นี่ อนุสติ 10 มี 10 อย่างนะ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณพระธรรมเจ้า ระลึกถึงคุณพระสังฆเจ้า ระลึกถึงคุณศีล ระลึกถึงคุณตาน ระลึกถึงคุณของธรรมะเนี่ย ตี้ทำหื้อเป๋นเตวดา ระลึกถึงความต๋ายตวย เนี่ย มรณสติ นึกถึงความต๋ายอันจะมีแก่ตน พิจารณาก๋านแยกก๋ายออกเป๋นส่วนๆ ระลึกถึง นึกถึงลมหายใจ๋เข้าออก เข้า พุท ออกโธ เนาะ หายใจ๋ลึกๆ เข้าถึงปอดนี่นะ แล้วก็จะได้สูบฉีดเลือดขึ้นบนสมอง ออกซิเจนจะขึ้นบนสมองนี่นะ หมอเปิ้นบอกนะ ระลึกถึงคุณของพระนิพพาน นี่ พระนิพพานก็มีนะ อนุสติทั้ง 10 นี่ก็คืออารมณ์ที่ระลึก เพื่อหื้อจิตเป็นกุศลนั่นเอง จิตเป็นกุศลนั่นเอง พึงน้อมจิตไปสู่อารมณ์กุศล หลีกเว้นจากอารมณ์อกุศล กุศลนำมาซึ่งความสุขความเจริญ อกุศลนี่บ่ดีนะ นำมาซึ่งความทุกข์เดือดร้อน พึงฝึกสตินะ พึงฝึกสติ เปิดใจเป็นเครื่องมือในการนำจิตไปสู่อารมณ์กุศลได้ นี่ก็เน็ตนะ จบไปละหลง อ้าว จบไปเป็นบทเป็นบท บทที่ 164 อันนี้ก็เน็ตเนอะ 164 นี่เปิ้นก็บอกว่าอี้ ศรัทธาญาติโยม ผู้นำที่มีผู้ตำหนินะ เฮาเป็นผู้นำเนาะ เป็นแก่ เป็นแคว่น เป็นตัวหลวงก็ตามเถอะ มีผู้ตำหนิเนาะ ผู้นำที่มีผู้ตำหนิติติงมาก นั้นก็บ่น่าที่จะเป็นโห่งเนอะ ที่เปิ้นติตวยเฮานะ สมมติว่าถ้าหากว่าบ่มีไผกล้าตำหนิติติงเลยก็ อันนั้นแหละเป็นที่น่าเป็นโห่งเนอะ ก็เปิ้นบ่ติบ่ติงเฮาอั้นนะ ก็น่าเป็นโห่งเนอะ เฮาก็จะผยอง ทะนงโตก็อั้นนะ ถ้าเฮา เผลอใส่ สมมติเนาะ สมมติว่าเฮาเผลอใส่เตี่ยวที่มันปุดกุ้นอี้นะ ตูดขาดอี้นะ สาระเนี่ย เปิ้นว่านะ มีคนบอกเฮาหื้อฮู้โตตั้งแต่เฮาอยู่ในบ้าน ยังบ่ออกบ้านดีกว่า นี่ ยังจะดีกว่ารอคอยที่เฮาจะเดินล่อ ไปแอ่วกาดแอ่วลี จุนไขว่หมด คูนไข่หัวใส่ป๊อกาดนี่นะ เฮายังบ่ฮู้คิงเลยนะ เปิ้นบอกตั้งแต่อยู่คุ้มอยู่ในเฮือนเฮาอยู่ ดีกว่า ไผบอกเฮา เฮาเตียวแอ่วกาด เปิ้นป๊อกาดแม่ค้าไข่หัวใส่ ฮู้ตอนอยู่ในกาดน่ะ ถึงอายพ่อง ก็อันฮู้ถึงอยู่ที่บ้าน ถึงอายพ่องก็นิดหน่อยนะ แต่ถ้าฮู้อยู่ที่กลางตลาด ก็จะอายนัก อายคนตึงกาด ดู เปิ้นผ่อตูดขาดตังหน้าตังหลังอ่ะ คนฉลาดย่อมฟังคนรอบข้างนะ ไว้ก่อน แล้วเปิ้นบอกข้อบกพร่องของตนเอง มีความดีใจเนอะ มีความดีใจทุกครั้งที่ฮู้ว่าตัวบกพร่อง ข้อบกพร่องของตนเอง นี่เปิ้นบอกหื้อก่อนนะ โจคดีที่ฮู้เร็ว ถ้าเฮาฮู้ปีหน้า ก้า เดี๋ยว เพราะว่าถ้าฮู้ปีหน้าจะซวยมากกว่านี้ ดู ฮู้ปีนี้ดีกว่าเนาะ ไผบอกข้อบกพร่อง ข้อขาดตกบกพร่องของเฮานี่หื้อฟัง จงขอบคุณเขาโดยใจจริงเนอะ ยินดีเนอะ ที่บอกนาบุญ นาบุญไปกะ นุ่งเสื้อตังปิ้นได้กะไหน ไปแอ่วกาดแอ่วลี นุ่งเสื้อตังปิ้น เปิ้นบอกเฮาแต่คุ้มแต่เฮือนนั่นแหละดีน่ะ อย่ากลัวว่าจะฮู้ความจริง จงกลัวว่าจะบ่ฮู้ความจริง เปิ้นว่าความจริงแม้โหดร้าย แต่เมื่อฮู้ จะได้จัดการแก้ไข เนี่ย ฮู้ตั้งแต่บัดนี้ ความเดือดร้อนอาจจะบ่หนัก ถ้าหมกเม็ดเอาไว้ก็จะกลายเป็นปัญหาอันใหญ่หลวงเลยทีเดียว จบลงไปแถมบทหนึ่งซะนะ อ้าว มีแถมอยู่ 165 อันนี้ก็บ่ยาวสักเท่าใด เปิ้นบอกว่า หากว่าถนนตรงนะ หนตางซื่อนะ หนตางซื่อตรง ย่อมสามารถหันทิวทัศน์ได้ไกลนะ โอ้ หนตางซื่อเหยียดนี่นะ หันหนตางไกลนี่นะ แต่ถ้า หนตางคดเคี้ยวเลี้ยวลดนี่หรอ ย่อมบ่สามารถผ่อไปไกลได้ ถ้าจิตใจเฮาซื่อตรง จะสามารถผ่อสัจธรรมได้ลึกซึ้งได้ เนี่ย แต่ถ้าจิตใจเฮาบ่ซื่อตรงแล้วไซร้เนอ ก็จะถูกบัง บ่อาจหันสัจธรรมได้ เหมือนกับตางก๊ดตางโก้ง บ่หันไปตางหน้า ความซื่อตรงย่อมเกื้อหนุนความเจริญของญาณปัญญาเนอะ ของญาณปัญญา ถ้ากึดจะบำรุงปัญญาต้องฝึกความซื่อตรง อย่ากึดคด เพราะว่า จะทำหื้อปัญญาจะแคระแกร็น ว่านะ สัจจะบารมีย่อมเกื้อหนุนแก่ปัญญาบารมี คุณความดีทั้งหลายย่อมเสริมเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเอง แหม จบไปแถมอย่างละเนอะ ฮู้เรื่องเหรอ แถมสองบทได้ เดี๋ยวอันอื่นมาว่าทำไม สองบทสุดท้าย 166 หนังสือคติธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี เปิ้นก็บอกว่า ผู้มีจิตใจใสสะอาดจะสามารถเมตตาเนอะ เมตตาได้แม้กระทั่ง คนชั่ว คนบ่ดีก็เมตตาได้ ศรัทธาญาติโยม สะเตอเขาเยียะผิดหยังไปแล้วนะ เปิ้นหยาบได้นะ เฮาก็อินดูเปิ้นว่าได้ ก็คนบ่ดีเฮาอินดูเยอะนะ มันเฮาขี้อินดูคนน่ะ ผู้ที่มีจิตใจใสสะอาดจะสามารถเมตตา แม้กระทั่งคนนั้นเป็นคนบ่ดีคนชั่ว แต่คนชั่วจะบ่ยอมรับแม้กระทั่งคนดี นี่ แม้กระทั่งคนดี ดีกับชั่วนี่มันจะเข้ากัน ดูเหมือนกับบาปกับบุญ เหมือนกับน้ำมันกับน้ำจริงหั้นเนี่ย มันจะเข้ากันนะ อิจฉาริษยาได้แม้กระทั่งผู้ที่มีพระคุณแก่ตน นี่ คนชั่วนี่นะ อิจฉาริษยาได้แม้แต่เปิ้นมีบุญคุณแก่ตั๋วเก่าแต๊ๆ ก็ไปอิจฉาเปิ้นอะ หักหลังทรยศได้แม้กระทั่งผู้ที่กำลังช่วยเหลือตน ดู เปิ้นช่วยเหลือ เปิ้นเคียงบ่าเคียงไหล่แต๊ๆ มาหักหลังเปิ้นนะ ผู้ใฝ่ในธรรม หันดังนี้เป๋นอุทาหรณ์เน่อ จงฮักษาจิตตั๋วเองหื้อบริสุทธิ์อยู่เสมอ บ่โขดบ่เกลียดนะ คนชั่ว บ่พยาบาท บ่อาฆาตพยาบาทปองร้ายคนตี้มุ่งร้ายเฮา ดู ความชั่วในโลกนี้มีอยู่มากแล้ว ปล่อยหื้อมันลามเข้าไป สู่ใจ๋เฮานะ อย่าปล่อยหื้อมันลามไปสู่ใจ๋เฮา เพราะว่าฮักษาจิตใจ๋หื้อดีงามดีกว่า ไว้ดีกว่า ถ้าจิตใจ๋ของเฮานี่เสีย เฮาก็จะเดือดร้อนเป๋นคนแรก ถ้าความโขดความเกลียด เฮาโขดเฮาเกลียดหื้อใผ เฮาก็จะตุ๊กข์เป๋นคนแรก ฮักษาจิตหื้อบริสุทธิ์ นั้นมีก้ายิ่ง จิตตี้ดีงาม อันนั้นน่ะนะ คือก้าของมันดีมีก้ากว่าเพชรพลอยทั้งปวง อันนี้ก็เน็ตเหมือนกันเด้อลุงเนอะ เน็ตเหมือนกัน อีกแถมบทหนึ่ง บทสุดท้าย บทตี้ 167 167 เนี่ย มันมีหลายนะ ศรัทธา มีเป๋น 200 บ่ มีเป๋นบทเป๋นบทเด้อกะ ฆ่าเวลาได้จะดีอะนะ เดี๋ยวก็ลองฟังผ่อก่อน ศรัทธาญาติโยม ท่านผู้ สั่งสมจิตด้วยเมตตาเนี่ยนะ สั่งสมจิตด้วยเมตตา ย่อมมีความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงเสมอกัน นี่ บ่แบ่งจั้นวรรณะ บ่เลือกตี้ฮักตี้จัง แยกแยะ แยกมิตรศัตรูใด นี่ สิ่งที่ทำหื้อคนเฮานี่ใจ๋กว้างตี้สุดก็คือเมตตาเนี่ย แผ่เมตตาเน่อ อัปปมัญญานะ แผ่เมตตาโดยบ่เลือกเขตแดน เมตตาอัปปมัญญานำมาซึ่งความสงบสันติแก่ชาวโลก ถ้ายังแบ่งเขาแบ่งเฮาจะนำโลกไปสู่สันติสุขบ่ได้นะ ถ้ามาแบ่งเฮาแบ่งเขานะ เป๋นพรรคเป๋นพวกเนี่ยนะ จะไปสู่สันติสุขบ่ได้ อุดมการณ์ใดตี้ถือว่าพวกของตั๋วเองถูกเท่านั้น อุดมการณ์นั้นบ่สามารถนำโลกไป สู่ความสงบสันติสุขได้ พระพุทธศาสนานี่เปิ้นสอนหื้อมีเมตตา ตี้บ่เลือกเขตบ่เลือกแดนเน่อ นะ มีเมตตาไปหมดอะ บ่แบ่งแยกพวกเฮา พวกเขา เมตตาเสมอกันในสรรพสัตว์ทั้งปวง บ่แบ่งแยกเพื่อลำเอียง พระพุทธศาสนาจึงเป็นอุดมการณ์ที่นำมาซึ่งความสันติ ความสงบสันติมาสู่โลกได้นะ จงเมตตาต่อกัน สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ล้วนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ตื่นเถิดทุกท่านอย่ามัวหลับไหล ตื่นจากนิทราเร็วไว ตื่นขึ้นมาได้รับไฟไออุ่น เช้าวันใหม่แล้ว เสียงแจ้วไก่ขันปลุกคุณ เสียงนกร้องกันให้วุ่น ตื่นเถิดนะคุณอย่ามัวนิทรา ตื่นเถิดนะท่าน ตื่นกันเสียที แสงทองส่องฟ้าราตรี แววเสียงชะนีแผดร้องก้องมา เสียงมารล่ำร้อง โอดโอยโหยแว่วแผ่วหา เสียงนั้นเหมือนดังเตือนว่า ยามตื่นขึ้นมาให้ใจแน่แน่ว แว่วเสียงระฆัง ดังก้องกังวาน ได้ยินหัวใจสะท้าน แว่วเสียงกังวานหวา นวังเวงแวว วัดป่านาดอน ได้ยินเสียงสวดมนต์แล้ว เปิดวิทยุให้แจ้ว หมุนขึ้นได้แล้ว แล้วฟังเสียงธรรม ตื่นเถิ ดนะท่าน ตื่นกันเถิดนา แสงทองเริ่มจับขอบฟ้า เลือเหลืองนภาจากผาเย็นยาม พบสุขเถิดคุณ ด้วยบุญที่เคยได้ทำ เปิดวิ ทยุข่าวค่ำ เปิดฟังเสียงธรรม น้อมนำสู่ใจ แว่วเสียงระฆัง ดังก้องกังวาน ได้ยินหัวใจสะท้าน แว่วเสียงกังวานหวานวังเวงแวว วัดป่านาดอน ได้ยิน เสียงสวดมนต์แล้ว เปิดวิทยุให้แจ้ว หมุนขึ้นได้แล้ว แล้วฟังเสียงธรรม ตื่นเถิดนะท่าน ตื่นกันเถิดนา แสงทองเริ่มจับ ขอบฟ้า เลือเหลืองนภาจากผาเย็นยาม พบสุขเถิดคุณ ด้ว ได้บุญที่เคยได้ทำ เปิดวิทยุข่าวค่ำ เปิดฟังเสียงธรรม น้อ มนำสู่ใจ เอาแล้ว ศรัทธา ท่านสาธุชน ญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรก พักครึ่งนะ นั่งเมินล้ำไปก็เจ็บหลังเจ็บแอว โยกย้ายค่ายตี เตียวไป เตียวมาเนาะ ยืดสิ้นยืดสาย จิบน้ำลงคอ มาอู้กันต่อในชั่วโมงที่สองเนอะ ขณะนี้ต้านตังหลายก็กำลังฟังรายการ สัพเพเหระ ปกิณกะ ขอนลุงใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยอง นี่มานั่งอู้นั่งจากับป้อออกศรัทธาเนาะ บ่าเดี๋ยวนี้ปินเวลาอยู่ 4 โมงกับ 7 นาที ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พ่องก็ตื่นมาแล้วนะ พ่องก็มานึ่งข้าวเป่าไฟ จะถ้าใส่บาตร พระเณรเถรน้อยจะมากุมข้าวหน้าประตูโฮ่ ก็ทำไปเถอะนะ ญาติโยมตังหลาย บางพ่องก็จะไปการไปงาน ทำงานประจำ บางพ่องก็รถเดือนจะมาเนาะ รถเดือนก็คือรถเปิ้นมาฮับส่งอย่างเอี้ยกะ ไปทำการทำงาน บางพ่องก็จะไปบกดินสินตออย่างนี้นะ ศรัทธาญาติโยม ก็แล้วแต่การไผการมันไปนะ ศรัทธา ธรรมะก็คือหน้าที่ ทำไปเต๊อะนะ ทำมาหากินโดยสุจริตธรรม สัมมาอาชีโว อาชีพชอบ บ่ลักบ่จกบ่หลอกลวงไผ มาเลี้ยงชีพเฮาเนาะ วันพูกนี้ก็จะปินวันศีลเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ศีลใหญ่ศีลหลวง ปินวันพระวันศีล ปี้น้องไตนี่เปิ้นมาทำการทำงาน หรือว่าอยู่ตังบ้านเมืองเปิ้นนี่นะ ถ้าว่าวันศีลนี่เปิ้นจะหยุดการหยุดงานไปวัดหมดอะ นะ เปิ้นจะยั้งการยั้งงานกันไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน ตังเฮานี่มัน เศรษฐกิจมันแหดโตนะ กันไปวันก็ขาดรายได้ไปวันเนี่ย ก็ทำไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ทำการทำงานไป ก็ วันพุธนี้ตุ๊ลุงก็ปกติ วันพุธนี้จะเตสน์น้ำเตสน์ธรรมหื้อปี้น้องตังปากล่องนะ วัดปากล่องพลังเงียบ แล้วก็บ้านไฮดุง วันนั้นเปิ้นมากันรถตู้นะ มาทำบุญเก้าวัด มาตกตี้วัดพระธาตุดอยน้อย เป๋นวัดตี้สี่ โดยจะไป วัดพระธาตุดอยหล่อ วัดดุงป่าหวายต่อไป โดยการนำของแม่ครูสุพรรณา อิมัง ตังปากล่องก็ดี แม่นิด กาวลี ตังไฮดุงปุ้นก็ดี มาลำรถตู้นะ มาตานตี้หลวงพ่อปุ้น ตุ๊ลุงก็มาปูโต๊ะนอนได้หลายถาดด้วยกับพระเณรเขา แต่เปิ้นมาแอ่วผ่อ อันนั้นวัดเหล่าปากก๋อย มันใหญ่โตเอ้ยนะ เปิ้นมาผ่อเลียวทิวทัศน์ลง เออ แม่นนะกะแม่นนะ อันนั้นวัดป่าหกฟ้ากั๋นนะ เออ หันจักทีเต๊อะเนี่ย อันนั้นวัดหยังเนี่ย โอ้ หนองผาขาวกะไอ้เนาะ อันนั้นวัดหยัง โอ้ อันนั้นวัดวังคำป้อม โผดไปปุ้นอะ วัดเหล่าดู่ วัดหนองโยง มันตึงหันมา หันจ่อฟ้าเนาะ วันพุธนี้จะเตสน์ธรรมหื้อแม่นิด กาวลีเขาเน้อ ตังเปิ้นจองธรรมไว้ ธรรมผูกจะซอกธรรม มรดกธรรม มันเปิงกับวันศีลเนาะ เปิงกับวันศีล ในวันพรุ่งนี้นะ วันศีลโตย แล้วก็แต่ว่านี่ก็ได้รับความอนุเคราะห์พี่น้องศรัทธาปุ้น เปิ้นอยู่ไหนอะ บ้านข้างน้ำ ดอยสะเก็ดเนอะ ว่าเปิ้นมาทำบุญน่ะ แม่วาลุณี ตันแจ้เนาะ ร่วมทำบุญมาหนึ่งซอง แล้วก็มี นางสุพรรณ กันทาจินกันนะเนาะ พร้อมครอบครัวหนึ่งซอง นางจันหอม บัวไพจิตนะ พร้อมครอบครัวทั้งหนึ่งซองเนอะ อนุโมทนาขอบคุณโตยนะ เอาปอนเปิ้นนึกกันเนาะ สัพพีติโย วิวัจจันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เอาละ วันพรุ่งนี้คณะจาก ปากล่อง ไฮดุง ตังป้ออาจารย์ปนัด อินคำ ชมพูพลอยเขานี่ ป้ออาจารย์มัคนายกเขานะ แล้วก็ไฮดุงเหนือหมู่ 16 แม่นิด กาวลีเขาเนาะ เปิ้นฮอมกันติดมาแล้วก็จะได้ตีธรรมผูกกันเนอะ อ้าว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็จะน้อมนำอันนี้มาวางกันเนอะ โอ้ เป็นหนังสือของไผนี่ โอ้ กิตติวัฒนสุนทรเถรานุสรณ์เนี่ย ตุ๊ลุงดวงดีเนอะ ผู้หลั่งหนังสือที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพพระครูกิตติวัฒนสุนทร ดวงดี สุนทโร เนี่ย ตอนนั้นเปิ้นละสังขารไปในวัย 66 พรรษา 45 โด อดีตเปิ้นปิ๋นเจ้าอาวาสวัดบ้านถ้ำนะ ห้วยน้ำขาวพู้นนะ อดีตเจ้าคณะตำบลยางคราม อำเภอดอยหล่อ งานพระราชทานเพลิงเปิ้นนี่ 20 ถึง 24 มกราคม 2500 58 ดู ตุ๊ลุงก็ไปนอนแฮมแก่มื้อไปจ่วยเปิ้นน่ะนะ แล้วมีคติธรรมคำสอน 47 วิธีเพื่อเพิ่มพลังชีวิต และก็แนะนำวิธีการเพิ่มพลังแห่งชีวิต ซึ่งควรปฏิบัติไว้ 47 วิธีดังนี้ เปิ้นมีปิ๋นข้อปิ๋นข้อไว้ลงนะ 1 ออกเดิน แปลว่าเดินออกกำลังกาย รับแสงแดดตอนเจ๊า เลือดหมุนเวียนดี นี่ อันนี้เป็นข้อที่ 1 นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โอ้ หลายข้ออยู่เนอะ 2 ชำระร่างกายหื้อสะอาด อย่าอาบหรือแช่น้ำร้อนนานเกินไป แล้วไปแจ่น้ำฮ้อนแล้วไปลงเนอะ 3 ดื่มน้ำก่อนหรือว่าหลังอาหารสัก 1 ชั่วโมง นี่ แล้วก็บะควรที่จะดื่มน้ำในขณะรับประทานอาหาร เออ แต๊กาเนาะ มันจะอิ่มเวย มันจะอย่างอ่ะ เพราะว่ากินข้าวไว้ตานน้ำ อิ่มข้าวแล้วก็กินน้ำ 4 เคี้ยวอาหารหื้อละเอียดเนอะ ย่อยง่าย ก็ของย่อยง่ายมีหยัง มันก็ลาบนั่นนี่เนาะ มันคืนหมอ มันย่อยเยอะแล้วนี่ ว่าหลิ้นไปนะสุมาเด้อ เคี้ยวอาหารให้ละเอียด หรือว่าอาหารที่ย่อยง่ายนะ เปื่อหื้อฮู้คุณค่าอาหาร 5 ทานข้าวบ่ขัดสี หรือว่าอาหาร มากกว่าข้าวสาร นี่ ข้าวขาว แล้วก็เอามาผ่อ พระเณรเขาหุงข้าวอะ มันขัด เอาไปขัดเยอะๆ เนาะ ก่อนน้ำเขาใส่แล้วก็เอากา วิตามินมันก็ออกมาหมด บอกหื้อพระเขานะ วิตามินมันออกมากับพระเฮ้ยน่ะ ข้อที่ 6 ทานผักร้อยละ 25 ถึง 30 ต่อมื้อเนอะ แล้วก็ผัดน้ำมันหื้อน้อยที่สุด โอ้โห พระเขานี่ก็เวลาว่ามันนั่น ผัดผักบุ้งไฟแดงเนี่ยนะ โอ้โห มันใส่น้ำมันนักก่าพวกนี้นะ แล้วก็ ตุ๊ลุงก็บ่จิ้มจ้ำเขาดู ตุ๊ลุงตำน้ำพริกถั่วดิน เขาก็บ่จิ้มจ้ำเลย มันไปคนละงานแล้ว ข้อที่ 8 นะ ปรุงรสให้น้อยที่สุด เปื่อเข้าถึงรสแท้ของอาหาร นี่ ข้อที่ 8 บ่ควรทานแตงโม หลังอาหาร เพราะจะทำให้หลอดเลือดหดตัว 10 สับปะรดช่วยระบบย่อยอาหารดีขึ้น นี่ บ่าขะแหน็ดนี่นะ นี่ ยองบ่าขะแหน็ด ถ้าเมืองว่าบ่าขะหนัดนี่นะ ถ้าว่าไทยแปลว่าสับปะรด นี่ แล้วก็ 11 ทานผลไม้ชนิดเดียวกัน 2 วัน ขจัดพิษภายใน นี่ หมายความว่ากินติ่มแตงโม กินติ่มสับปะรดอีกอะ 12 ทานอาหารตามฤดูกาล ก็ตามฤดูกาล บ่มีหยัง ยามเห็ดก็กินเห็ด ยามหน่อก็กินหน่อ นี่เนาะ ยามผักก็กินผักเนี่ยนะ แต่ว่าลาบส้าอันนั้นมันหาประมาณบ่ได้ มันมีทุกฤดูอะ ทานอาหารตามฤดูกาล ร่างกายจะสมดุลกับธรรมชาติ นี่ ข้อที่ 13 อาหารแห้งและเผ็ด เป็นพิษต่อระบบขับถ่าย ไปกินนักเนอะ ลุงเนอะ ไปกินนัก อันเผ็ดอะนะ ไผก็พ่องก็มักเผ็ด ตุ๊ลุงก็จะมักเผ็ดอะ มักเผ็ดก็มักจิ้มก็เนี่ยก็เบาๆ พ่อง เอาเฮ็ดอีกก่อนเนาะ ของตุ๊ลุงดวงดี พระครูกิตติวัฒนสุนทร 9 ปีแล้วนะ เปิ้นละสังขาร วันนั้นท่านพระครู สถาพรพัฒนรังสี พร้อมด้วยคณะสงฆ์ศรัทธา เปิ้นทำบุญครบรอบ 9 ปีกันเนาะ ครบรอบ 9 ปี ตอนนี้ไป จะเอาอันนี้มาไหว้กันเด้อ ศรัทธาญาติโยม สาธุ อันนี้เป็น กำอันนี้ยะ จะเอากำคติธรรมเพื่อนแท้เพื่อนเทียม มิตรแท้มิตรเทียม ตอน 2 เด้อ ตอน 2 เป็นเจื้อใด ก็ลองฟังผ่อเด้อศรัทธาเนาะ เรื่องเพื่อนแท้เพื่อนเทียมมันเป็นจะใดเนาะ เปิ้นแต้เปิ้นเตียม เฮามีเพื่อนเหมือนกันหมด เปิ้นปอกลอกก็มี เปิ้นแต้ก็มี เปิ้นเทียมก็มี เปิ้นแต้เป็นอย่างใด มิตรแท้มีสี่อย่าง เปิ้นต๋าย ศรัทธาญาติโยม เปิ้นตี้คอยจ้วยเหลือเปิ้นอย่างจริงใจ โดยบ่หวังสิ่งผลตอบแทนหยังสักอย่าง เป็นมิตรตี้หวังดีเนอะ มีสิ่งดีๆ ก็ หื้อกันตวยความจริงใจ โดยความจริงใจนะ มีหยังพ่อง ข้อ 1 นะ มิตรตี้ดีเนี่ยนะ มิตรอุปการะ นี่ คอยคุ้มครองปกป้องเปิ้นของตน ทั้งเป็นตี้ปึ้งของเปิ้นได้ แล้วก็เปิ้นก็ปึ้งกันได้นะ ไปตวยกันก็จ้วยเหลือเผื่อผายกัน ป้องกันเปิ้นผู้ประมาท เปิ้นประมาทก็ โอ้ ไปประมาทเด้อนะ กาจะไปตกนะ เนี่ย ป้องกันทรัพย์สมบัติของเปิ้นผู้ประมาทนี่ เขาเรียกว่ามันเอาไปจำนำ ไปยะนะ ไปยะนะ เมื่อมีภัย เป็นตี้ปึ้งปากันนักได้ นี่ ศรัทธา แล้วก็เมื่อมีธุระจ้วยออกทรัพย์ หื้อเกินกว่าตี้ออกปากนะ อ้าว สมมุติว่าเปิ้นมีเอาตี้นี่ไป 50 ปะ ถึงตี้แต้หื้อ 100 เนี่ย เกินออกปากนะ แม้แต่ชีวิตก็ยังสละได้โด อันนี้ข้อตี้ 1 นะ ลุง ข้อตี้ 1 ข้อตี้ 2 แล้วมีหยังตุ๊ มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์นะ เดี๋ยวนะ มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์นี่นะ เป็นเปิ้นสนิทเหมือนญาติเนอะ เปิ้นแต้เฮานี่นะ ไว้วางใจกัน คอยจ้วยเหลือเกื้อกูลกันนะ บอกความลับแก่เปิ้น ต่างฝ่ายต่างเผยความลับของกันแก่กันได้ นะ แก่เปิ้นกัน ถ้าความลับนั้นมีจุดอ่อนหรือว่าปมด้อย ก็จ้วยเหลือแก้ไข แล้วก็เป็นการหื้อความไว้วางใจซึ่งกันและกันโด แล้วก็ปิดความลับของเปิ้น บ่หื้อผู้อื่นฮู้ บ่ละทิ้งยามวิบัตินะ เมื่อว่าตกทุกข์ได้ยากก็บ่ละเปิ้น เมื่อเวลาที่เปิ้นทุกข์เนาะ ตกทุกข์ได้ยากก็คอยช่วยเหลือ บ่ละทิ้ง นี่ แม้แต่ชีวิตก็สละแทนได้โด นะ อันนี้ข้อที่ 2 นะหลวงเนาะ ต่อไปเป็นข้อที่ 3 ข้อที่ 3 แปลว่า มิตรแนะนำประโยชน์ นะ เปิ้นตี้คอยแนะนำ แต่ในทางที่ดีเนอะ มีลักษณะเหมือนครูอะนะ เหมือนครูห้ามบ่หื้อทำชั่ว แนะนำหื้อทำแต่ความดี นี่ ข้อที่ 3 นะหลวงนะ อันนี้ตังดีอยู่นะ ก็เดี๋ยวเอาอันตังมิตรทีมนั่นละ แล้วก็ ทำหื้อในสิ่งที่ยังบ่เคยทำ นี่ บอกไปสู่อนาคตอันสดใสเนอะ โดยการแสวงหาความฮู้หรือว่าปัญญา นี่ อันนี้มิตรที่ดีนะ ข้อที่ 3 ต่อไปข้อที่ 4 สุดท้าย ข้อที่ 4 นี่ก็ มิตรมีความรักใคร่ ก็ได้แก่เปิ้นประเภทสหายอะนะ เปิ้นสหาย มีลักษณะสำคัญสี่ประการเนอะนะ มันมีสี่ประการ มีหนึ่งอะ ทุกข์ ทุกข์ด้วย เนี่ย เวลาทุกข์ โดยบ่ยินดีในความเสื่อมของเปิ้นนะ เวลาทุกข์ก็ทุกข์ด้วยนะ เนาะ สุขก็สุขด้วย ยินดีในความสุขเจริญของเปิ้น นี่ โต้เถียงผู้อื่นที่มาติเตียนเปิ้นนะ หมายถึงว่า เมื่อว่ามีคนอื่นมาติเตียนเปิ้นของเฮาเนี่ย ก็บ่ว่าจะต่อหน้าหรือว่าลับหลังก็ตามเด้อหลวงเด้อ ก็ช่วยอู้จ๋าจี้แจงหื้อเปิ้นเข้าใจ๋ซึ่งกันและกัน เปื้อบ่หื้อเปิ้นได้เสียหาย โด เปิ้นปกป้องขนาดนี้กั๋นนะ รับรองคนอู้สรรเสริญเปิ้น เนี่ย แต๊กะ มันอั้นแต๊นะ มันใจ๋ดีนะ มันใจ๋กว้างนะ เนี่ย รับรอง ก็หมายถึงว่าเมื่อว่ามีคนผู้อู้จ๋าชมเชยเปิ้น ก็อู้จ๋าสนับสนุน เออ มันเป๋นอั้นแต๊เนี่ย มันช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือสังคมนะ แทนตี้เอามันเป๋นป้อหลวงนะ เอ้า ต่อไปอันนี้ตังดีแล้วนะ หลวง ต่อไปจะเอาตังมิตรทีมแหมกำเนอะ มิตรทีมคือมิตรบ่แต๊ เปิ้นปอกลอก นี่ ข้อที่ 1 เป๋นคนปอกลอก นี่ เป๋นจะใด คนปอกลอก คนประเภทนี้นี่ บ่ใจ้เป๋นมิตรนะ แต่แสดงตั๋วว่าเป๋นมิตรนะ เฮาเป๋นเสี่ยวกั๋นนะบ่า ซึ่งหวังผลประโยชน์จากคนตี้คบตวย อี้นะ ศรัทธาเนาะ เอา เพราะว่าคิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว เป๋นคนเสียหื้อหน้อยนะ แล้วก็หวังจะเอา มากๆ โด กิ๋นตังเปิ้นไว้ตังตั๋วบ่า เนี่ย ก่อนเนี่ยเฮามีเปิ้นเหมือนกั๋นแหละ ก็มูลีเนี่ยมาดื่มซื้อสักเตื้อ เฮาปันซีโยไปก็ขออยู่อะ นะ ต่อกั๋นหรอบ่า เอาปัวยาไปบ่า ไปปันเอาคนเดียว มีภัยหันแก่ตั๋ว บ่ยอมช่วยเหลือใผ นี่ อี้นี่ปึ้งบ่ได้เนี่ย มิตรทีมนี่นะหลวง แต่ว่าเมื่อตนประสบปัญหาแล้วก็จึงมาแกล้งแสดงตั๋วเป๋นมิตรว่า โอ้ บ่ไหวแล้วเปิ้นเอ้ย ข้านี่มาตกทุกข์ได้ยากเด้อ ขอเด้อ ขอช่วยเนาะ ขอเติมเดี๋ยวนี้ก็เป๋นหนี้ เปิ้นมาหนีบหนี้นะ ขอยืมสัก 500 เนาะ เป๋นคนคบเปิ้นเพราะหันแก่ประโยชน์ของตั๋วเอง นี่ อันนี้นะ ข้อที่ 1 อยู่นะ ศรัทธา ต่อไปเป๋นข้อที่ 2 นี่ คนดีแต่พูด ดีแต่ปากอะ กำอู้แน่แต๊ เปิ้นว่ากำอู้แน่แต๊ ใจ๋ในบ่ต๋าม อู้ฟู่เอางาม น้ำใจ๋ซ่วยหน้า น้ำใจ๋ขี้หน้าอย่างน้ำห้าบ่เฮ้ย เนาะ เปิ้นว่ากั๋นนะ คนดีแต่พูด คืออู้ในสิ่งตี้ บ่เป๋นประโยชน์จะนะ นะหลวงเนาะ เก็บของล่วงแล้วมาปราศรัย มาอู้มาจ๋าเนี่ย เปิ้นว่าอันกำบ่าเก่านะ เปิ้นบ่ดีเอามาอู้กั๋น เปิ้นว่าตุ้มผ้าลายหมามันจ้างเห่า ค้นกำขี้เก่ามันจ้างผิดกั๋น ตุ๊ลุงว่าหันแต๊เนอะ ศรัทธา เข้าปริวาสที่วัดม่อนฤๅษีอะ ตุ๊เจ้าไทยมันตุ้มผ้าลายตั๋วแต๊ม ตุ๊เจ้าไทยมันเข้ากำเนาะ เข้าปริวาสอะ ตุ้มผ้าลายหมาเห่าแต๊เฮ้ย ปุดโธ่ อันนี้มันเป๋นคติเตือนใจ๋แต๊ เปิ้นว่าตุ้มผ้าลายหมาเห่า แล้วตุ๊เจ้านั้นนะ ปึ้งผ้าลายออกนะ แล้วเหลือกับผ้าเหลืองอังสะนะ หมาดุกดิกเข้า แกว่งหางเข้ามาเลย มันฮู้จักเลย ก็เหมือนกับเฮาตังหลายซะนะ เอากำบ่าเก่านะ มาอู้กันนะ เป๋นอย่างอั้นเองนะ เดี๋ยวผิดกันแล้วเนี่ย เปิ้นว่าเก็บเอากำตี้ล่วงแล้วมาปราศรัย มาอู้มาจ๋า คือพวกตี้คอยเรียกร้องความสนใจ ส่วนใหญ่นี่ก็จะเอาเรื่อง ตี้เกิดขึ้นในอดีตมาอู้จ๋ากัน นี่ จ๋ำจบตอนนั้นลงแล้ว เดี๋ยว อ้างเอาของตี้ยังบ่มีมาปราศรัย คือพวกตี้ชอบอู้ในเรื่องของอนาคต อู้ในทำนอง ก๋านพยากรณ์อะ ขอมันมาเด้อนะ งวดหน้านี่นะ เอาแต๊ ทำตั๋วเป๋นผู้รอบรู้เนี่ย สงเคราะห์สิ่งตี้หาประโยชน์จะนะ หาประโยชน์บ่ได้ คือถ้าจ้วยเหลือคนนี่นะ ตี้คบกันอยู่ก็จะจ้วยเหลือแบบหลิ้นๆ เนี่ย แต่สิ่งตี้จะมีประโยชน์ออกปากปึ้งบ่ได้เนอะ นะ ปึ้งบ่ได้ เมื่อเปิ้นต้องการปึ้งเพราะมีความเดือดร้อนบางอย่างนะ มันก็จะบ่ายเบี่ยงนะ แบ่งรับแบ่งสู้เลยนะ มันจะบ่ายเบี่ยง มันก็บ่ายเบี่ยง คือว่าบ่เอาอะนะ ต่อไปข้อตี้ 3 ลง ข้อตี้ 3 ข้อตี้ 4 เดี๋ยวจะเล่านิทานแล้วเนาะ คนหัวประจบ นี่ มันเป๋นจะหื้อไว้ คนหัวประจบ เป๋นคนตี้คอยต๋ามใจ๋เปิ้น หื้อเปิ้นเป๋นผู้นำ ส่วนตนเนี่ยเป๋นผู้ต๋าม เพราะหวังผลประโยชน์ บ่ว่าจะเป๋นสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ต๋ามนะ จะทำชั่วก็เออออตวยนะ เปิ้นจะทำดีก็เออออตวย อย่างนะ คือว่าเป๋นไม้หลักปักโคลน บ่หมั้นขัน เปิ้นต่อหน้าก็ว่าสรรเสริญ ถ้าลับหลังเล่าขวัญนินทาเปิ้นแหมแล้ว เล่าขวัญนินทาเปิ้นแหมแล้ว อย่างนะ อันนี้ข้อตี้ 3 ต่อไปเป๋นข้อตี้ 4 นะลงเนอะ ข้อตี้ 4 สุดท้าย คนจักจวนไปในทางฉิบหาย คนชักชวนไปในทางฉิบหาย นี่ ก็คือว่า คบเปิ้น อาศัยเปิ้นเป๋นเครื่องมือ หาความสนุกเพลิดเพลิน จักจวนไปดื่มน้ำเมาไออื้อ ไออื้อเนี่ยก็คือน้ำเมา ต๋อนนี้เปิ้นฮ้องว่าไออื้อหรอ แต่ต๋ามเมืองฝางเนี่ย ปอเล่งนะลงว่าไอเวิง ไอเวิง มันก็เวิงแต๊ก้า ปวดตัวก็มันเมามาเนี่ย บ่มตู้เวิงหมดนี่ จักจวนกั๋นไปดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยนะ อันเป๋นตี้ตั้งแห่งความประมาท จักจวนกั๋นแอ่วก๋างคืน จักจวนกั๋นไปมัวเมาในก๋านหลิ้น จักจวนกั๋นหลิ้นก๋านพนัน นี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อันนี้เป๋นเพื่อนเทียม เพื่อนบ่แต๊สี่อย่าง แล้วก็เพื่อนแต๊สี่อย่าง เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง ศรัทธาญาติโยมตังหลายเอ้ย ฟังไปเต๊อะเนาะ ฝนก็ตก ตกไปก็ตกไปนะ ฟ้าฝน เอาอันนี้มาว่าแถมกำนึ่งเกิน ศรัทธาญาติโยม หั้นตุ๊ลุงเนี่ยนะ ศรัทธา มันปะติดปะต่อกึ๊ดไหนได้ก็ว่าไปอันนั้นนะ แต่บ่ได้เล่าขวัญไผเนอะ นะ มีกำฮ้อนกำฮ้ายหยังไว้อะนะ ต๋ามสไตล์ตุ๊ลุงเนี่ยเนอะ ฟังยองฮู้เรื่อง ลง ทุ่มคืนนี่เนี่ย เปิ้นฮับกั๋นหลาย อาจ๋ารย์พระครูอภิวัตรว่า ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงเนี่ย ออกมาแต่เมื่อ 6 โมงแล้วดอก 6 โมงถึง 2 ทุ่มอย่างนะ ถ้า 2 ทุ่มไปตุ๊ลุงไหว ตุ๊ลุงก็เอาเทปใส่ก็ได้เนอะ โอ้ ก๋างคืนเนี่ยกะ เพราะว่าคนฟังกั๋นหลายสถานีเปิ้นนักเนาะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็เลยนะ บ่ใจ้ไปไหนนี่ ก็เลยมาออกรายก๋าน อู้จ๋าปาใส กั๋วเปิ้นลืมกำยองอะนะ ตุ๊ลุงเนี่ยเป๋นอนุรักษ์วรรณกรรม อนุรักษ์วรรณกรรม คืออนุรักษ์กำยอง ยองบ่อู้ คนยองบ่อู้ แล้วใผจะมาอู้นะ เอาอันนี้ว่าแถมกำนึ่งก่อน หาตัวเองให้พบ นี่ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองให้จริง นี่ อันนี้เป๋นกำเปิ้นเขียนขึ้นต้นนะ ศรัทธา ชีวิตก็เหมือนกับดั่งเตียนตี้ถูกจุดขึ้นมาแล้ว ลงเอ้ย นะ เปื้อรอวันดับนะ ชีวิตคนเฮาก็เหมือนกั๋นนะ เมื่อเฮาเกิดมาแล้ว ก็มีวันต๋ายอยู่ตางหน้าเนอะ นะ เปิ้นว่าคนเฮานี่เกิดมาต้องอยู่คนเดียวนี่บ่ได้ อย่าไปคาดหวังอันหยังจากอันไผ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ตี้ตัวเฮาเนี่ย อยู่ตี้เฮาตัวเอง อยู่ตี้การดำเนินชีวิต เฮาบ่ต้องแก้ดวง แก้กรรมหรอกนี่นะ เปิ้นว่านะ ก็คือแก้เพียงพฤติกรรมของเฮาก็พอละ แล้วเปิ้นก็ว่า เพชรดี หื้อผ่อตี้เหลี่ยมเนอะ ตัดเหลี่ยมเพชรนะ เปิ้นว่านะ หนังก่อนดังกว่าเนาะ ตัดเหลี่ยมเพชร อันนี้เพชรดีดูที่เหลี่ยม ผ้าดี หื้อผ่อตี้ลาย นี่ ดอกดี หื้อผ่อตี้สี คนดี หื้อผ่อตี้การกระทำ เห็ดถอบจะดี ผ่อตี้มันในมันขาว อมใจสุมาเด้อ สลามไป เปิ้นว่า พรุ่งนี้กับชาติหน้า บ่ฮู้ว่าอันหยังจะมาก่อนกัน นี่ เปิ้นว่า หมั่นเร่งสะสมบุญกุศลกันเต๊อะเนอะ เพราะว่าอย่างน้อยเวลาตายบุญก็จะได้เป๋นตี้ปึ้งตี้ดีตี้สุดเนอะ เข้าของเงินทองลง เข้าของเงินคำสัมปติ ตึงเอาไปตวยตึงบ่ได้ ซะนะ นะ บุญเต้าอั้นเนอะตี้จะไปตวยเฮานะ บาปกับบุญเนาะ มนุษย์เฮานี่บ่ได้เกิดมาเปื้อแสวงหา เปิ้นว่า เปื้อหาความหมายของชีวิต แต่เฮาเกิดมาเปื้อใจ๊ชีวิตหื้อมีความหมายนะ บุญ กับบาปนี่ซะนะ ไผจะจับ เปิ้นว่า บุญกับบาปนี่ ไผจะจับใส่มือเฮาก็บ่ได้นะ มีแต่เฮาเท่านั้นตี้จะเป๋นผู้กระทำขึ้นมาเอง แน่แต่กันเนาะ สิ่งตี้คนอื่นทำ กับเฮานี่ คือกรรมนะ กรรมของเขา แต่สิ่งตี้เฮาเลือกตอบโต้เขา เลือกตอบโต้เขานี่ก็คือกรรมของคุณเนี่ย กรรมของเฮา อดทนหื้อได้ดั่งก้อนหิน ติดดินหื้อได้ดั่งต้นหญ้า เข้มแข็งหื้อได้ดั่งเหล็กกล้า อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอดั่งธารา นี่ จะกี่คำพูด กี่กำนินทา ก็แค่ลมปากตี้ลอยผ่านไปผ่านมา แล้วก็ลอยผ่านไป นี่ศรัทธาเนาะ คนเฮานี่ อันกำว่านินทาเนี่ยมันมีมาหมดละนะ กำติฉินนินทา เรียกว่าโลกธรรมเนาะ มีมากู่กันน่ะ เป๋นสัจธรรมกู่กับโลก โลกธรรมทั้งแปดนี่นะ มียศ เสื่อมยศ มีลาภก็เสื่อมลาภนะ มีสรรเสริญก็มีนินทา แล้วก็มีสุข แล้วก็มีตุ๊กข์ เอี้ย นั่นมันกู่กันนะศรัทธา ไผจะมาสรรเสริญเฮาตลอดเวลา มีการเปิ้นหน่ายเปิ้นเจ้าเฮา เปิ้นก็เล่าขวัญเฮา เอี้ยนะ มันจะจีรังยั่งยืนเนาะ เป๋นอนิจจัง ไผ จะมาฮักมาซอบเฮาตลอดเนาะ เงินคำกำแก้วก็เหมือนกันนะ ส่ำเติมนะ มันก็บ่จะอยู่ด้วยเฮาตลอดนะ มันก็ เมื่อมีลาภก็เสื่อมลาภ มีเงินคำกำแก้ว มันก็มีวันหมดวันหายไปนะศรัทธาเนาะ คันเฮาบ่จ่างเก็บจ่างใจ๊ มัธยัสถ์ หรือว่าเฮาฮัด ฮัดสายฮ้างนะ ฮัดเข็มขัดเนาะ ฮัดสายฮ้าง ฮัดเข็มขัด เอาเฮ็ดอีกก่อน ต่อไปจะเอาเนียมละ เล่านิทาน ลิงไหว้พระจันทร์นะ ตี้จริงก็เกยเล่านะ แต่ว่าวันนี้คลื่นใหญ่เนาะ คลื่นสากล ไปหลายจังหวัดนะ ไปหลายจังหวัด ล้านนานี่ไปหมดอะ ตุ๊ลุงก็เลยเก็บมาเล่าทางกำ ลิงไหว้อาทิตย์ พระอาทิตย์นะ เป๋นนิทานเนอะ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันนะ เมืองสาวัตถี ทรงปรารภนิทาน ก็ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า ในกาลครั้งหนึ่งเนอะ เมื่อ นานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เจ้าของเฮานี่ เกิดมาเป๋นพระฤาษี บำเพ็ญตบะ บำเพ็ญเพียรอยู่ที่ป่า ในป่าหิมพานต์ เป๋นเวลาอยู่นานหลายปี๋แล้วศรัทธา ในขณะนั้นนะ พระฤาษีก็เป๋นผู้ตี้เป๋นหัวหน้าบริวารหลายร้อยตนเนอะ มีคณะของเปิ้น มีบริวารหลายร้อยตน มีอยู่หั้นวันหนึ่งเน่อ ศรัทธาเน่อ ได้ลงจากเขานะ ได้ลงจากเขาเข้ามาอาศัยอยู่ที่ป่า อยู่ในใกล้หมู่บ้าน ใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะ แถบชายแดนว่ะ จาวบ้านจาวจองมีศรัทธาได้สร้าง อาศรมศาลาถวายหลังหนึ่งนะ มาสร้างถวายหลังหนึ่ง ในเวลาที่คณะฤาษีไปภิกขาจาร คือไปบิณฑบาต มีลิงโตนว่ะ ลิงโตนตัวหนึ่งนะ ลิงนี่มันเป็นลิงที่ว่า มันเกเร ลิงโตนนี่นะ ไป หลังจากเปิ้นไปกุมข้าวแล้ว มันเข้าไปที่ศาลาว่ะ มันก็เข้าไปที่ศาลาของพระฤาษีทั้งหลาย มันก็ไปทำการสามอย่างเนอะ มันไปบุบหม้อ บุบไห บุบคนโท ตุ๊บหม้อ ตุ๊บไห หยังเปิ้นหมดว่ะนะ ทำลายสิ่งของนะ โอ้ ลิงเกเรลูกเนี่ยนะ ลิงตัวนี่นะ ไปบุบหม้อ บุบไห ทำลายข้าวของของอันพระฤาษีมา ปายบ่ ถ่ายอุจจาระด้วยว่ะ ดู โอ้ เกเรขนาดนั้น ฮ้ายขนาด โอ้ ลิงตัวเนี่ย ลิงโตนนี่นะ เอาไว้ติดเตาไฟด้วยว่ะนะ เป๋นประจ๋ำว่ะ ดู มันจะวันเดียวนะ หลวง เป๋นประจ๋ำว่ะ เมื่อออกพรรษาแล้ว คณะพระฤาษีก็ต้องบอกลาป้อออกศรัทธา เดี๋ยวนี้จะปิ๊กไปปู้นแล้วเน่อ หิมพานต์ ป่าหิมพานต์แล้วเน่อนะ อาตมาในนามตัวแทนก็ขอบอกเอิ้นว่า บอกศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ออกวสาลาพระเจ้าแล้ว อาตมาเขาเนี่ยกับบริวารนี่นะ จะปิ๊กไปอยู่ปู้นป่าเขาหิมพานต์ปู้นแล้วเน่อ นี่นะ จะอยู่ไป ปิ๊กไปเหมือนเดิมอะ โอ้ พวกพี่น้องจาวบ้านก็ตกอกตกใจนะ โอ้ ก็อันขอเป๋นเนื้อนาบุญเด้อเอกอะ จะไปไหนเด้อ จะส่งข้าวจังหันตึงวันกะนิม ต้องไปภิกขาหารก็ได้เอกอะ จะเอาข้าวมาส่ง นิมนต์อยู่นะ จึงนิมนต์อยู่ หื้ออยู่ต่ออีก 1 วันว่ะ ก็นึกว่าจะเมิน อยู่ต่อแถม 1 วัน 1 วันเปื้อถวายอาหาร แต๊กะ พวกนี้จะจัดเลี้ยงใหญ่นะ จะจัดเลี้ยงใหญ่นะ จะถวายนะ จะทำอาหารพิเศษ จะแกงเห็ดถอบนะ สุมาเน่อ ว่าเล่นนั่นนะ เปื้อถวายอาหารเน่อ ขอเด้อ ขอเนี่ยเมตตาอยู่แถมคืนหนึ่งเด้อนะ ครั้งหนึ่ง แถมครั้งหนึ่งเนาะ เปิ้นว่าแถมวันหนึ่ง ถึงเวลาเจ๊าเน่อ เจ้าบ้านเจ้าจองก็นำเอาข้าวปลาอาหารผลหมากรากไม้มาที่อาศรมของพระฤาษี พ่องก็เอาแกงเห็ดถอบมา พ่องก็เอาโถเลนมา พ่องก็เอาเงาะมาอะเนาะ พ่องเอาข้าวสุก พ่องก็เอาจอผักปังมา จอผักกาดมาไอ้กะ นะ เอามาถวายพระฤาษีเขาเนาะ ปรากฏว่าลิงโตนั้นทำโตเช่นนั้น นี่ มีลิงโตนั่นละ ลิงโตนโตนั้นหันเช่นนั้น ก็คิดจะลวงพี่น้องชาวบ้านเนี่ย มันแผนสองมาเฮ้ย ลิงโตนนั้นนะ มันคิดแผนใหม่ ผุดโต มาเหนือเมฆเน่อ มันก็คิดจะลวงพี่น้องชาวบ้าน จะได้อาหารพ่องกะไอ้นะ เปื้อจะได้อาหารพ่องไอ้นะ มันจึงทำทีว่ะ มันจึงทำทีเป๋นผู้ทรงศีลเนี่ย บำเพ็ญตบะ ยืนไหว้พระจันทร์ว่ะ เนี่ย ยืนไหว้พระจันทร์ พระอาทิตย์ ว่าสูมาเต๊อะ ไหว้พระอาทิตย์นะ ยืนไหว้ตะวันอะนะ อยู่ในตี้บ่ไก๋จากอาศรมของพระฤาษี นี่ มันอุพินะ มันแต่งแล้วนะ พวกชาวบ้านหันว่า โอ้ย แล้วก็อู้กั๋นสรรเสริญเยินยอว่า ท่านทั้งหลายจงดูลิงอยู่ใกล้ๆ ผู้ทรงศีลเถิด เนี่ยว่ะ ขนาดว่าลิงนะ อยู่ใกล้ๆ ผู้ทรงศีล ลิงก็ยังเป๋นผู้ทรงศีลว่ะ นะ ตั้งมั่นอยู่ในศีล ยืนไหว้พระอาทิตย์อยู่อย่างน่าสรรเสริญจริงๆ เนี่ยว่ะ ฤๅษีโพธิสัตว์เจ้าหันพวกชาวบ้านสรรเสริญลิงตัวนั้นก็อู้ขึ้นว่า โอ้ พวกท่านยังบ่ฮู้เตื้อ ยังฮู้น้อยไปอยู่ พฤติกรรมของลิงตัวนี้นะ พฤติกรรมของมันนะ จึง มันนั้น เดี๋ยวก่อนนะ มันเกเร มันทำความเสื่อมเสียให้กับหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลาย เวลาว่าเฮาบ่อยู่เนาะ มันก็มาทำลายข้าวของเฮา แล้วก็มันก็เลยมาทำลายข้าวของกู้สิ่งกู้อย่าง แล้วก็กล่าวเป็นคาถาทั้งหลายว่า ฮู้จักลิงตัวนี้มันน้อยไป เพราะมันบ่ฮู้ เพราะหมู่ชาวบ้านทั้งหลายก็บ่ฮู้ จึงปาสรรเสริญเยินยอมัน ลิงตัวนี้มันเข้าไปโรงไฟ แล้วก็มันเอาคันโท น้ำต้นเนี่ย บุบกันหมดแล้วก็แล้วแหลกหมดอะนะ แล้วมันก็ยังทำลาย ทำลายพวกพี่น้องชาวบ้าน นี่ใจ เมื่อทราบ พี่น้องชาวบ้านทราบดังนั้นแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นยิตเกเรดู บุบหม้อบุบไหไป เพราะถ่ายอุจจาระ พวกชาวบ้าน มันมาหลอกลวงพี่น้องชาวบ้าน เขาก็ปาเอาก้อนหินไล่ปามัน ขว้างมันว่าดู มีท่อนไม้ พอปาไล่ขว้างจนหนีเตลิดเปิดเปิงไป บดโอ้ ปอมเข้าป่าป้อมแตน นี่ แล้วก็มาถวายภัตตาหารแก่พระฤาษีทั้งหลาย พระฤาษีทั้งหลายฉันเสร็จแล้ว คณะพระฤาษีก็ออกเดินทางเข้าไปสู่ป่าหิมพานต์ เพื่อปฏิบัติธรรมตามเดิมนะ เรื่องนี้ก็จบลงไป เปิ้นสอนฮู้ว่า คนพาลนั้นถึงแม้จะอยู่ใกล้คุณผู้ทรงศีลก็ตาม ก็ยังเป็นคนพาลอยู่นั่นเอง สาธุ สาธุ จบ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย คุกคักไปหน่อย คุกคักไปหน่อย จบลงไป เป็นตัวจุ๋ยเด้อ ศรัทธา ผสมผสานกันไป นะ นิทานพ่อง เล่าชาดกพ่อง สังพ่อง ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเด้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ในเวลาว่าเข้ารายการแล้วนะ บางเตื้อ บางทีนะ ก็มันเต็ดถูกแม่นก็สูมาอภัยตวย อันนี้ก็เป็นหยัง อันนี้มีประวัตินี่ แมงสับปะ ไอ้โดนนะ มันเป็นแมงหยัง แมงสับปะนี่ อันนี้ของอาจารย์บุญเพลิน ยาวิชัย ม่วนงานสรรเล้า เอามาเสริมแถมหน่อยหนึ่ง เปิ้นว่าแมงที่มันเหม็นๆ ก็คือแมงแกง นี่ แมงแกงนี่แต้กันเนาะ แมงแกง ก่อนนี้ตั้งแพะตั้งป่าเขามี เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะ แมงแกง แมงขับ แมงขับ ฮู้จัก พะโลง แมงขับที่ปีกมันงามๆ เหลื่อมแบบละสีเขียวนั่นนี่ เปิ้นว่าการเอาปีกมัน มันตายเนาะ สมมติว่ามัน ปีกมันนั่นเหมดนั่นนะ เอามาแป๋งเล็บมือ มันเป็นสมัยเมื่อก่อนนะ แมงขับนี่เปิ้นว่าเล็บมือพระเจ้าไอ้ดู เดี๋ยวนี้มี อ๋อ หิ่งห้อยก่อนจัดหลายเนาะ กันค่ำมาแล้วเนี่ย มับมิบ มับมิบ เมื่อก่อนมันมีไฟฟ้าดู มับมิบ มับมิบ นี่ไฟมันงาม ตุ๊ลุงยับมาได้โตหนึ่งนะ เอาไว้ในสุดอะ ปวดตัวมับมิบ มาปิดที่หมดแหละ เดิกมา มันปิดไฟมาเลย มาได้ กลัวมันเสีย แล้วมันจะตายนะ มันปิดไฟมาเลย เดิกมานะ มันจะฮือจะ มันแบตเตอรี่มันจะหมด เดี๋ยวนี้ไข่เค็มเนี่ย มันแมงยามก่อนนี่ ทบมีหลายอย่างกะ แมงแกงกะ แมงกอมกะเนี่ย แมงนูนกะเนี่ยนะ และแมงที่ มีกลิ่นแฮงๆ คือแมงดา พวกต้นนั้น ตำน้ำพริกแมงดาก็ลำนะ น้ำพริกแมงดา นี่ แมงตีอันยามเมื่อฝนตกแล้วบินไปบินมา แมงหยัง แมงเมา แมงเมานี่ก็เป็นธรรมะเหมือนกันนะ ออกจากฮูมันก็คือปวกหัวเหล็กนั่นแหละนะ แมงเมานี่นะ ก็เวลามันออกมาเนี่ย ก็มันอยู่ตังลุ่มนี่ ก็โดนอึ่งกินอ่ะนะ บินไปตังบุนก็นกสับไปกินนะ มันเป็นอาหารแถมสัตว์แถมจำพวกหนึ่งเนาะ อึ่งนี่มันมักแมงเมา แล้วคุนก็มักอึ่งด้วยเนี่ย แมงตีโข กกินกับเหล้าโธ่ กับไอ้เอื้อแมงจอนว่ะ กำมวลกำงานในโลกเนอะ อันนี้เป็นข้อคิดอย่างแหละ แมงจอน นี่ แมงจอน แมงตีกินกับข้าวยามตอนก็คือแมงมัน นี่ เป็นแมงทั้งหมดโลก แมงมัน แมงมันนี่ มันเป็นไข่ก็ เปิ้นเอามากิน เวลามันเป็นแม่มา มันก็เปิ้นเอามากิน ก่อนนี่ โธ่ เปิ้นเอาโขกนะ สุมาแล้ว แล้วก็แมงตีเปิ้นกินกับข้าวตอนนะ คือแมงมัน แมงตีอยู่ด้วยกัน สูนอันนะ คือแมงนูนน่ะ นี่ แมงนูน ก่อนนี่เปิ้นไปไต้กันเนาะ ไปไต้แมงนูน แมงกอมกันนี่ เวลามายอดใบไม้ปลูกใหม่ แมงนูน แมงบุ้ง นี่นะ แมงอีเหนี่ยว แมงอีบี้ แมงอีบี้นี่มันถึงมีตลอดเนาะ แมงอีบี้นะ อีบี้ก้านี่ แมงกระเบือก้านี่ แล้วก็แมงหวี่ แมงวัน แมงกว่าง โอ้ กว่างนี่ก็ฤดูกาลนะกะเนาะ กลางพรรษานี่ก็เปิ้นจุนกว่างกันนะ ออกพรรษาแล้วเปิ้นปล่อยดูนะ ปล่อยมันไปกว่างนี่นะ เดี๋ยวนี้เปิ้นเพาะพันธุ์ได้เนอะ เพาะพันธุ์กว่างนี่นะ วันนั้นนี่เปิ้นไป ประเมินวัดกันเนาะ ที่วัดม่อนห้วยแก้ว ท่านนายกเขาเปิ้นก็เอามาเหรอนะ วิธีการ กรรมวิธี เปิ้นเพาะกว่างนะ กว่างโซ้ง เปิ้นก็มีเหมือนกันนะ เปิ้นเพาะไปเลย เดี๋ยวนี้เปิ้นเพาะหมดละ เปิ้นเลี้ยงหมด อะ แม้แต่เต่าเปิ้นก็เลี้ยงว่ะ ผักแว่นเนี่ยละไปเซาะหาบ่เหรอ กลางนามันจะมีแล้วนี่ กลางตุ่งกลางนาเนี่ย เปิ้นปลูกไว้หมดอะ สะระ นะ ของกินปื้นเมืองเขานี่นะ มันจะออกไปเลยโดมก่อนนี่ เต่าก้ามจังกา แม้แต่ปลาเปิ้นก็เลี้ยงอันเนี่ย มันอยู่ในหมดแล้วนะ เอาให้ดีก่อนนะ เดี๋ยวจะประกาศข่าวสารกันหมดสักหน่อยเนาะ บ่ให้หลายก่อน วันนี้วันที่ 27 แล้วเนาะ 26 กันเนาะ 28 29 29 นี่เปิ้นจะมีงาน ปูนวัดบรรพตสถิต เปิ้นจะมีงานตั้งธรรมหลวง ธรรมมหาเวสสันดรชาดกสามยกด้วยกันว่า วันที่ 29 นะ ก็เปิ้นก็จะเตสน์น้ำเตสน์ธรรม ใผบ่ได้ไปก็ฟัง เปิ้นจะถ่ายทอดนี่นะ อาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโญ นะ 28 นี่เปิ้นก็จะเตสน์ธรรมบริวาร มีธรรมอานิสงส์ พระเวสสันตระ คาถาปัน แล้วก็ปฐมมาลัยต้นมาลัยปลาย จะเตสน์วันที่ 28 เนี่ยเนาะ เปิ้นมีสามยกสามเดินกันเด้อ ใผจะไปฮับเป๋นเจ้าภาพ เป๋นกัณฑ์เตสน์กัณฑ์ธรรม ไปบริจาคหน้างานในงานก็ได้ ใผจะไปฮับเป๋นโฮงตานก็ได้นะ ที่วัดบรรพตสถิต ในวันที่ 29 แถม 29 นึงก็ที่วัดดอนจืน ในเขตโขงแก้วอาราม วัดดอนชื่น ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ นี่ก็คือคณะสงฆ์ตำบลดอยหล่อเขต 2 โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูมานัสสุทธิกร เปิ้นเป๋นเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต 2 พร้อมด้วยคณะสงฆ์ เปิ้นก็จะมีการจัดธรรมนะ ธรรมสัญจรบวรร่วมใจกลางวสา ในวันที่ 29 เหมือนกันเด้อ แต่เมื่อคืนนะ 2 ทุ่มเป็นต้นไป ก็ไปฟังน้ำฟังธรรม ได้รับความเมตตา จากอาจารย์ท่านพระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ ด็อกเตอร์นะ ตุ๊ปี้หนุ่มเนอะ วัดโบสถ์น้ำดิบนะ เปิ้นเป็นประธาน อปต. ตำบลน้ำดิบ ข้ามปิงมานะ มาเตสน์น้ำเตสน์ธรรม เอาลุงใจกับอ้ายแซมมาด้วย มาฟังเตสน์กันเด้อ คืนวันที่ 29 ที่วัดดอนชื่น นะ แล้วก็ในวันที่ 30 นี่ก็ที่วัดเหล่าดู่เนอะ เหล่าดู่ ตำบลหนองโยง อำเภอเวียงหนองล่อง ในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการกำธร ขันติธโร ตุ๊ปี้เกมเขานี่ เปิ้นจะมีการตานสังฆทานเนอะ ประจำปีในวันที่ 30 เวลาบ่ายเนอะ วันที่ 30 นะ แล้วต่อจากหั้นนี่ก็ในวันที่ 7 นะ วันที่ 7 กันยานี่ก็ตังอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติเปิ้นจะตอดผ้าป่าโฮงเฮนเด้อ ที่วัดทุ่งโป่ง เพื่อหาทุนในการที่ว่า หารายได้ให้กับตังโฮงเฮนโตย ก็เจิญเน้อ ไปกินไปตานกัน แล้ววันที่ 13 ก็เปิ้นจะมีงานที่ดอยศรีสองเมือง พระธาตุศรีสองเมือง เปิ้นจะมีที่ดอยนางแก้ว เปิ้นจะตานอัน บุพเพตพลี ทำบุญอุทิศหื้อกับญาติพี่น้องที่เปิ้นล่วงลับดับขันธ์ไป ก็ทำบุญตานก๋วยอันนั้นนะ ศรัทธาเอาก๋วยเอาสังไปตานกันปุ้น ไผจะตานธรรมก็ไปตี้ตุ๊เจ้าที่เปิ้นจะนั่งเทศน์น้ำเทศน์ธรรม ไผจะไปเอาปอนก็ไปตี้ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นปันกันเป็นส่วนเป็นส่วนโละ นะ ไปตานกันได้ ไผจะอุทิศบุญกุศลหาอ้ายกวงก็ดี อ้ายลาวก็ดี ปี้แก้ว ดอยนางแก้วโละ หรือว่าญาติพี่น้อง หรือว่าไผบุคคลตังศรัทธาที่เปิ้นได้เสียชีวิตกา ประสบอุบัติเหตุถนนสาย 119 ถนนสาย 119 ตั้งแต่สี่แยกศาลเด็กไปถึงสามแยกแม่สรวยอี้นะ หลวงปู่ครูบาดอยเปิ้นว่านะ ก็ไปทำกันได้เน้อ ศรัทธา ที่หั้นนี่เป็นจุดศูนย์รวมเหมือนกันนะ ปวดโตตุ๊ลุงไปนอนหั้นนี่ ปวดโต มันดื่มได้รับดีเน้อ กันมาถึงหั้นเปิ้นเนี่ย รถสิบล้อกัน รถหยังเต็กแกกัน ปั๊มปิมปั๊มปิมเน้อ หมายว่าเปิ้นทักทายกัน เต็กแกแล้วก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย วันที่ 13 เน้อ ศรัทธา ไปร่วมกินร่วมตานกัน ถึงสองอำเภอ อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอเวียงป่าเป้านะ แล้วก็ทำงานหนึ่ง อันนี้ก็ค่อยว่ากันเนาะ มีแล้วนี่ งานก็กำลังจะมีขึ้นมาเนาะ ก็ศรัทธาญาติโยมก็มีกินมีตานที่ไหนก็ไปนะ มีงานที่ไหนต้องใดก็ไป ก็ในวันที่ 13 นี่ เหมือนมีธรรมสัญจรที่วัดสันขะยอมนะ ที่พระอธิการแจ้ง สุทธิจิตโตเนี่ย ยังบ่แน่เตื้อเนาะ เผื่อมันแน่นอนก็ค่อยประกาศไป นะ เวลาประกาศไปมันผิดพลาดไปก็ เปิ้นจะว่าหื้อตุ๊ลุง ก็ค่อยว่าไปเนาะ ค่อยประกาศกันไปนะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม ถึงเวลาที่ตุ๊ลุงจะได้ลารายการกันเน้อ จะได้คืนเวลาให้กับทางสถานี บริหารเวลามาก็สมควรเวลาเนาะ ก็จะได้ไปทำรายการอื่นต่อไปนะ อู้จามาวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็สุมาอภัยกับศรัทธาญาติโยมเน้อ ป้อน้อยป้อหนานป้อจานหลำวัดนะ บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย บางเทื่อบางทีก็บ่ฮู้แต๊ก็ว่าไป นะ ก็ขอสุมาอภัย ต่อจากนี้ไปก็ฟังรายการอื่นกันต่อไปเนาะ ศรัทธาญาติโยม ที่เปิ้นมารอถ้าแล้วนะ นำรายการจากลา พูกเจ๊าปะกันใหม่เน้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ แสงทองร่ำไรในยามอุตสา ยังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหน น้ำพระทัยชโลมใจคน ทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่น รอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสง ในดวงใจไทยไม่ลืม เสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบ ว่า พระองค์ยังอยู่ใกล้ ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์ น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทย แม้เสด็จสู่ฟ้าไกล แต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่า ราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไป แต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจ ให้ระลึกถึงพระเมตตา แผ่นดินนี้ยังส่องสว่าง ด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไป ด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลาย ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์ น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทย แม้ สุข ฝากไกล แต่พระหฤทัย อยู่ในแผ่นดินนี้ ดวงใจไทย ทุกดวงขอพักดี ขอถวายรักนี้ นิรันดร์ แด่พระพันปีหลวง กราบเท้าคุณพ่อ ลูกขอให้หยุดดื่มเหล้า อย่ามัวแต่เมา ดื่มเหล้าเล่นการพนัน คนเขาดูถูก ว่าพ่อขี้เกียจทำงาน ชาวบ้านรังเกียจเดียดฉัน ต่างประจานคุณพ่อสิ้นดี สงสารคุณแม่ ลำบากแท้หาเงินมาให้ ได้มาเท่าใด พ่อใช้จนหมดไม่มี ขัดสนจนยา ก ลำบากข้นแค้นเต็มที อนาคตของลูกริบหรี่ ความหวังที่มี มืดมน พ่อดื่มสุรา เหมือนกินน้ำตาของแม่ พ่อจ๋า ฐานะเราแย่ หากไม่แก้ความจน แม่เตือนพ่อด่า ตบตีแม่เสียจน ชอกช้ำระกำมองมน ซ้ำถูกคนเขานินทา กราบเท้าคุณพ่อ ลูกขอให้หยุดดื่มเหล้า หากมัวแต่เมา คนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมา กลับตัวเสียใหม่ กลับใจมาพัฒนา พ่อจ๋า จะมีคุณค่า เลิกดื่มสุรา เลิกการพนัน พ่อดื่มสุรา เหมือนกินน้ำตาของแม่ พ่อจ๋า ฐานะเราแย่ หากไม่แก้ความจน แม่เตือนพ่อด่า ตบตีแม่เสียจน ชอกช้ำระกำมองม น ซ้ำถูกคนเขานินทา กราบเท้าคุณพ่อ ลูกขอให้หยุดดื่มเหล้า หากมัวแต่เมา คนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมา กลับตัวเสี ยใหม่ กลับใจมาพัฒนา พ่อจ๋า จะมีคุณค่า เลิกดื่มสุรา เลิกการพนัน งานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดี นำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มาก ค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไป เหลือแต่ความดี หรือมีดีมากกว่าไม่ดี นักเผยแผ่จึงเปรียบเสมือนหมอที่วินิจฉัยโรค แล้วค่อยๆทดลองยา เมื่อเห็นว่าให้ยาถูกโรค ก็คอยดูแลไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนตามขึ้นมาอีก หมอต้องไวต่อการเรียนรู้เรื่องโรค และวิธีรักษาโรคฉันใด พระสงฆ์ซึ่งเป็นเสมือนจิตแพทย์ของสังคม ก็ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก และวิธีบำบัดโรคที่มากับโลกฉันนั้น พลิ้วเพลงธรรม ผูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจ ฟังรายการวิทยุเสียงใส ส่งถึงใจไปสู่ปลายนา สารธรรม น้อมนำองค์พระศาสดา บอกผู้คน ทั่วลา หันมาเข้าวัดฟังธรรม คลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจ ส่งถึงบ้านไกลบ้านไกล ฟังได้สุขใจล้ำ ยา มดึกดื่น ค่ำคืนมีงานต้องทำ เป็นคลื่นสารธรรม เน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจ เสียงคลื่นธรรม บอกหลักธรรมให้คลายความเหงา ฟังเสียง ธรรมะเบาๆ บอกเล่าถึงคนบ้านไกล สื่อธรรมะ บอกลดละละวางด้วยใจ สื่อไปถึงสวงใน เข้าใจหลักธรรมหลักดี พลิ้วเพล งธรรม ผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริง ฟังสาระธรรมะบันเทิง รื่นเริงในชีวิต ยามวันว่าง เดินทางไปเยี่ยมสถานี นัดพบกัน น้องพี่ วันนี้วันดี วันเสาร์สวดมนต์